Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, etaṃ maṅgalamuttamanti. ᩈᩣᨵᩅᩰ ᨼᩢ᩠ᨦᨯᩪᩁᩣ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ᪨ ᩃᩴᩣᨯᩢ᩠ᨷᩈᩨ᩠ᨷᨲᩳ᩵ᨸᩱᨶᩦ᩶ ᨣᩴ᩵ᨯᩦᨯᩱ᩶ᨴᩮᩈᨶᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ ᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨠᩣ᩠ᩁᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨯᩪᩏᨷᨭᩛᩣ᩠ᨠᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩓᩢᨠᩣ᩠ᩁᨩ᩠ᩅ᩠᩵ᨿᩉᩖᩮᩨᩈᩣᨾᩦᨠᩢ᩠ᨷᨽᩁᩥᨿᩣ ᨸᩮ᩠ᨶᩃᩴᩣᨯᩢ᩠ᨷᨲᩳ᩵ᨸᩱ᪨ ᩈᩨ᩠ᨷᨲᩳ᩵ᨸᩱᨶᩦ᩶ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨣᩴ᩵ᩐᩣᨾᩨᩃᩫ᩠ᨦᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨲᩢ᩠᩶ᨦᨧᩱᨼᩢ᩠ᨦᨯᩱ᩶᪨ ᩐᩣᨾᩨᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶ ᨷᩴ᩵ᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᨾᩨᨠᩬ᩵ᨶ ᩐᩣᨾᩨᩃᩫ᩠ᨦᨶᩢ᩠᩵ᨦᨽᩣᩅᨶᩣᩅᩱ᩶ᨯᩦᪧᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶᪨ ᩀ᩵ᩣ᩠ᨦᨶᩦ᩶ᨷᩕᨿᩩᨠ᩠ᨲ᩼ᩐᩣᨾᩨᨴᩦ᩵ᨠᩮᩢ᩵ᩣᨪᩮᩢᩣᨾᩣᨣᩴ᩵ᨿᩣ᩠ᩅᨠᩢ᩠ᨶ᪨ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨯᩱ᩶ᨾᩣᨡᩮᩢ᩶ᩣᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᨴᩦ᩵ᩅᩢ᩠ᨯᨩ᩠ᨿᨦᩃᩯ ᨷ᩶ᩣ᩠ᨶᨪᩣ᩠ᩅᨸᩯ᩠ᨯ ᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶ᩁᩢ᩠ᨷᨾᩮᨲ᩠ᨲᩣᨧᩣ᩠ᨠᨴᩩᨻᩦ᩵ᨴᩥᨻ᩠ᨻ᩼ ᨧᩮᩢ᩶ᩣᩋᩣᩅᩤ᩠ᩈ᪨ ᩉᩖᩣ᩠ᨿᨴᩦ᩵ᩉᩖᩣ᩠ᨿᨴᩤ᩠ᨦᨶᩢ᩠᩶ᨶᨣᩴ᩵ᩈ᩠ᩅ᩵ᨶᩉᩖᩣ᩠ᨿᨸᩮ᩠ᨶᩉ᩠ᩅᩫᩅᩢ᩠ᨯ ᨻᩮᩨ᩠᩵ᨶᨶᩥᨾᨶ᩠ᨲ᩼ᨾᩣ᪨ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᩋᩩᨴᩩᩃᩪᨠᨣᩴ᩵ᨾᩦᩅᩢ᩠ᨯᩀᩪ᩵ ᨲᩯ᩠᩶ᨾᨲᩥ᩠ᨯᩅᩱ᩶ᨴᩤ᩠ᨦᩉ᩠ᨶᩮᩨᩉᩢ᩠᩶ᨶᩅ᩵ᩤ ᨻᩕᨾᩉᩣᩈᩯ᩠ᨦᩅ᩠ᨿᨦ᪨ ᨾᩦᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨡᩮᩢᩣᩉᩖᩣ᩠ᨿᨣᩴ᩵ᨾᩣᨳᩣ᩠ᨾ ᨧᩮᩢ᩶ᩣᩀᩪ᩵ᩅᩢ᩠ᨯᩉ᩠ᨶᩱ? ᩅᩢ᩠ᨯᨻᩮᩨ᩠᩵ᨶᨲᩯ᩠᩶ᨾᨲᩥ᩠ᨯᩅᩱ᩶ ᨷᩴ᩵ᩁᩪ᩶ᨴᩦ᩵ᩅ᩵ᩤᩀᩪ᩵ᨯᩦ ᩀᩪ᩵ᨴᩦ᩵ᩉ᩠ᨶᩱᨣᩴ᩵ᨸᩮ᩠ᨶᩅᩢ᩠ᨯᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᪧ ᨣᩴ᩵ᨲᩬᨷᨡᩮᩢᩣᨷᩴ᩵ᨿᩣ᩠ᩅ᪨ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨸᩦᨶᩦ᩶ᨯᩱ᩶ᨾᩣᨡᩮᩢ᩶ᩣᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᨴᩦ᩵ᨶᩦ᩶ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶ᨾᩦᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩏᨷᨭᩛᩣ᩠ᨠᩃᩩ᩠ᨾᩃᩣ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨧᩢ᩠ᨶᨠᩯ᩠᩶ᩅ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨩᩣ᩠ᨿᨣᩴᩤᨶᩣ᩠ᨦᨲᩩ᩠᩶ᨿ ᨩᩣ᩠ᨿᩈᩣ᩠ᨶᨲᩩ᩠᩶ᨿᨶᩣ᩠ᨦᨿᩰ᩠ᨦ ᨸᩮ᩠ᨶᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩏᨷᨭᩛᩣ᩠ᨠᩃᩩ᩠ᨾᩃᩣ᪨ ᨾᩮᩨ᩵ᨾᩣᩉ᩠ᨾᩱ᩵ᪧ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨧᩢ᩠ᨶᨠᩯ᩠᩶ᩅᩀᩪ᩵ ᨾᩮᩨ᩵ᩃ᩠ᨿᩅᩃᩯ᩠᩵ᨶᨸᩱᩃᩯ᩠᩵ᨶᨾᩣ ᩈᩣ᩠ᨾᩈᩦ᩵ᩉ᩶ᩣᨣᩪ᩵ᨶᩦ᩶ ᨲᩣ᩠ᨾᩈᩱ᩵ᨾᩨᩀᩪ᩵᪨ ᩋᩢ᩠ᨶᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩃᩯ᩠᩵ᨶᨸᩱᩃᩯ᩠᩵ᨶᨾᩣ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨠᩣ᩠ᩁᩉᩨ᩶ᨲᩣᨪᩥ᩠ᨠᩃᩢ᩠ᨠ᪨ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨸᩱᨶᩬᨶᨠᩬ᩵ᨶᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶ ᨻᩢ᩠ᨠᨹᩬ᩵ᨶᨠᩬ᩵ᨶᨣᩴ᩵ᨯᩱ᩶᪨ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩅ᩵ᩤᨷᩴ᩵ᨸᩮ᩠ᨶᩈᩢ᩠ᨦᩁᩨ ᨲᩯ᩵ᩅ᩵ᩤᨯᩱ᩶ᨷᩩᨬ᩼ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩅ᩵ᩤ ᨲᩣ᩠ᨾᨧᩱᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩅ᩵ᩤ᪨ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩁᩮᩢᩣᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨣᩴ᩵ᨯᩦᨯᩱ᩶ᨶᩴᩣᨶᩴ᩶ᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᨶᨾᩣᨺᩣ᩠ᨠᨷᩬᨠᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩁᩮᩢᩣ ᨾᩦᩈᩬᨦᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦ᪨ ᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨴᩦ᩵ᨶᩧ᩠᩵ᨦ ᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨹ᩠ᩅᩫᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨾᩮ᪨ ᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨴᩦ᩵ᩈᩬᨦ ᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩃᩪᨠ᪨ ᩋᩩᨴᩩᩃᩪᨠᨾᩣᨣᩧ᩠ᨯᨯᩰ᩠ᨿᩅ᩵ᩤ ᨾᩢ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᩋᩢ᩠ᨶᨯᩦ ᩈᩫ᩠ᨾᨣ᩠ᩅᩁᨯᩦᨾᩣᨷᩬᨠᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨠᩢ᩠ᨶ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᩁᩮᩢᩣ ᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨹ᩠ᩅᩫᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨾᩮ᪨ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩁᩮᩢᩣ ᨻᩳ᩵ᩋᩬᨠᩁᩮᩢᩣ ᩀ᩵ᩣᨸᩱᨣᩧ᩠ᨯᩅ᩵ᩤ ᨴᩩᨻᩦ᩵ᨾᩢ᩠ᨶᩀᩣ᩠ᨠᨾᩦᨾᩮ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨡᩧ᩠᩶ᨶᨾᩣᩅ᩵ᩤᨯᩱ᩶ ᩀ᩵ᩣᨸᩱᩅ᩵ᩤ᪨ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨶᩴ᩶ᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᨶᨻᩕᨧᩮᩢ᩶ᩣᩈᩬᨶᩅᩱ᩶ ᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨹ᩠ᩅᩫᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨾᩮᨴᩦᨶᩧ᩠᩵ᨦ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨠᩣ᩠ᩁᩏᨷᨭᩛᩣ᩠ᨠᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨯᩪᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨴᩦᨶᩧ᩠᩵ᨦ᪨ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨯᩱ᩶ᨾᩣᩉᩢ᩠ᨶᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᩁᩮᩢᩣ ᨾᩦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨣᩴ᩵ᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᨣᩮᩨ᩠ᨿᩉᩢ᩠ᨶᨾᩣᩓ᩠᩶ᩅᨶᩡ ᨾᩦᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩤ᩠ᨦᨸ᩵ᩣᨯᩯ᩠ᨦ ᨾᩦᨷᩳ᩵ᩁᩮᩨ ᨾᩦᨷᩳ᩵ᩁᩮᩨᨶᩦ᩶ᨯᩱ᩶ᩉᩢ᩠ᨶᨪᩮᪧ ᨻᩳᨸᩮ᩠ᨶᨶᩢ᩠ᨠᩁᩬ᩶ᨦᨣᩴ᩵ᨻᩮᩨ᩠᩵ᨶᨯᩦᩅ᩵ᩤᨸᩮ᩠ᨶᨼᩯ᩠ᨶᨣᩖᩢ᩠ᨷᨶᩢ᩠᩶ᨶᨠᩡ ᨾᩣᨸᩱᨳ᩶ᩣᨼᩢ᩠ᨦ᪨ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨣᩴ᩵ᨯᩦᩅ᩵ᩤᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨡᩬᨦᨠᩣ᩠ᩁ ᨷᩩᨲ᩠ᨲᨴᩤᩁᩔ ᩈᨦ᩠ᨣᩉᩰ ᨠᩣ᩠ᩁᩏᨷᨭᩛᩣ᩠ᨠᩃᩩ᩠ᨾᩃᩣ ᨩ᩠ᩅ᩠᩵ᨿᩉᩖᩮᩨᨪᩧ᩠᩵ᨦᨠᩢ᩠ᨶᩓᩢᨠᩢ᩠ᨶᨶᩱᨣᩪ᩵ᨹ᩠ᩅᩫᨣᩪ᩵ᨾᩮ᪨ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨿᩬ᩶ᨶᨻᩮᩨ᩵ᩅ᩵ᩤᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨣᩴ᩵ᨸᩮ᩠ᨶᨣᩪ᩵ᨹ᩠ᩅᩫᨣᩪ᩵ᨾᩮ᪨ ᨶᩴ᩶ᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᨶᨻᩮᩨ᩠᩵ᨶᩅ᩵ᩤᩅᩱ᩶ᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᩁᩮᩢᩣᨧᩢ᩠᩵ᨦᨯᩦᨯᩱ᩶ᨷᨭᩥᨷᨲ᩠ᨲᩥ ᨯᩦᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲᩳ᩵ᨠᩢ᩠ᨶ ᨣᩨᨻᩳᨳᩪᨠᨲᩬ᩶ᨦᨲᩣ᩠ᨾᨶᩴ᩶ᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᨶ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨧᩁᩮᩨ᩠ᨬᨡᩧ᩠᩶ᨶᩉ᩠ᨿᩱ᩵᪨ ᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᨣᩴ᩵ᩀᩪ᩵ᨧᩬᨾᨠᩢ᩠ᨶᨾᩣ 50-60 ᨸᩦ ᨷᩴ᩵ᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨯᩦᨲᩳ᩵ᨠᩢ᩠ᨶ ᨷᩴ᩵ᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲᩣ᩠ᨾᨶᩴ᩶ᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᨶ ᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᩉᩳᨲᩳ᩵ᩁᩮᩨ᩠ᨶᨣᩴ᩵ᨷᩴ᩵ᨡᩧ᩠᩶ᨶᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨷᩴ᩵ᨧᩁᩮᩨ᩠ᨬ᪨ ᨶᩱᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨷᩥᨭᨠ ᨻᩕᨻᩩᨴ᩠ᨵᨧᩮᩢ᩶ᩣᨴᩮᩈᨶᩣᩅᩱ᩶ᩅ᩵ᩤ ᨹ᩠ᩅᩫ မီးၸဵတ်းၽၵၢၼ် မေးၵေႃႈမီးၸဵတ်းၽၵၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၽူဝ်မီးၸဵတ်းၽၵၢၼ် မေးမီးၸဵတ်းၽၵၢၼ် မေးၸဵတ်းၽၵၢၼ်ၼၼ်ႉ မီးသင် ၵွႆးၵွႆး မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ပႆထႃႈၾင်း ဢဝ်ပဵၼ်ၽၵၢၼ်ၼႆ ဢၼ်လႂ်လီ ဢၼ်လႂ်ဢမ်ႇလီ ႁဝ်းၵေႃႈတီႈလႆႈပဵၼ်ႇမႄးၵႄႈၶႆသိုပ်ႇတေႃႇပႆ။ မေးၽၵၢၼ်တီႈၼိုင်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဝတ်ႉထၵၽရိယႃႇ။ ဝတ်ႉထၵၽရိယႃႇ ပွင်ႇဝႃႈ မေးမိူၼ်ၼၵ်ႉၶႃႈ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ်ဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ၼႃႇ။ သင်လႄႈဝႃႈ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ် မိူၼ်ႁိုဝ်။ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ်ၼႆႉ မၵ်ႉၵႆႉပွင်ႉၽူဝ် ၵႆႉလႃႇၽူဝ် ၽူဝ်ပႆၵႃႉပႆၶၢႆၵေႃႈ ပႆတၢႆ ယႃႇပေပွၵ်ႈမႃးၼႆၼႃႇ ပွင်ႉလႃႇ ဝႃႈၽူဝ်ပဵၼ်ဢၼ်ႉ ဝႃႈၽူဝ်ပဵၼ်ၼႆႉ ပႆႁၼ်ႉတၢႆႁူင် ပႆၼႆႉတၢႆႁူင် ယႃႇပေပွၵ်ႈမႃးၼႆ ပွႆႇၸွမ်းလင် ႁွင်ႉဝႃႈ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ်ဝႃႈ။ ပေႃးၽူဝ်ဢမ်ႇယူႇၵေႃႈ ပႆဢဝ်ၽူဝ်ၼွႆႉမႃးသွၼ်ႉသွင်သွၼ်ႉသၢမ် မိူၼ်ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ်။ ပေႃႈၸၢႆးၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ ၽူဝ်ၵေႃႈမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ် ပေႃးမေးဢမ်ႇယူႇၵေႃႈ ပႆမီးသွင်မီးသၢမ် ပွႆႇႁႂ်ႈမေးပႆတၢႆ ပွႆႇႁႂ်ႈမေးပႆတူၵ်းႁူၺ်ႈ ပွႆႇႁႂ်ႈမေးၵႃးပႆတမ် မိူၼ်ၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽူဝ်မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ်ဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၸင်ႇလီ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် ၽႂ်ပွႆႇၽူဝ်ၵေႃႈယၢင်ႇၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ထီႉသွင် ဢယၽရိယႃႇ မေးမိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆး မေးမိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆးမိူၼ်ၵၼ် ၽူဝ်မိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆးၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ မေးမိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆးမိူၼ်ႁိုဝ်။ ႁၼ်ၽူဝ်ဢမ်ႇလႆႈ ၸႂ်ႉတိၵ်းတိၵ်း။ ၸႂ်ႉၵိၼ်ၽူဝ် ပႄႉၵိၼ်ၽူဝ် တေႃႇၼႃႈၵူၼ်းလူင်ၵူၼ်းလၢႆ ႁူႉၶႅၵ်ႇမႃးဢႅဝ်ႇႁိူၼ်း ႁူႉၸႂ်ႉၽူဝ် ပေႃႈသူပႆတၢင်းၼၼ်ႉမႃး ပိူၼ်ႈမႃး မေးၼင်ႈဢူႈပိူၼ်ႈ ပႃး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 ။ ၽူဝ်ၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ပေႃးၶႅၵ်ႇမႃးဢႅဝ်ႇႁေႃဢႅဝ်ႇႁိူၼ်းလႄႈ တင်ႈတူဝ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆး ပဵၼ်ယႂ်ႇၼႂ်းႁေႃၼႂ်းႁိူၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉၵိၼ်မေး။ ၸႂ်ႉၵိၼ်မေး ၵမ်းၸႂ်ႉပႆၸိုၼ်းၶႆႇ ၵမ်းၸႂ်ႉပႆၸိုၼ်းၼိူဝ်ႉ ၵမ်းၸႂ်ႉပႆႁႅမ်ၵႆႇ ဢမ်ႇထုၵ်ႇပၢၵ်ႇထုၵ်ႇသူပ်းၵေႃႈ လႃႇမေးၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ၸၢင်ႈမီး။ ပေႃႈဢွၵ်ႇၵေႃႈမီး မၼ်းၸိူဝ်း မီးၽွင်ႈ မီးၽွင်ႈဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇဝႃႈ။ ၼႆႉ ၸႂ်ႉၵိၼ်ၽူဝ် ၸႂ်ႉၵိၼ်မေးဝႃႈ ဢမ်ႇဢၢႆၼႃႈပိူၼ်ႈ ၵၢင်ၵူၼ်းလူင်ၵူၼ်းလၢႆၵေႃႈလီ ၶႅၵ်ႇမႃးႁေႃမႃးႁိူၼ်းၵေႃႈလီ ပႄႉၵိၼ်ၵၼ် ဢၼ်ၼႆႉ မေးမိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆးဝႃႈ။ ၽၵၢၼ်ထီႉသၢမ် တႃႇသီႇၽရိယႃႇ တႃႇသီႇသႃႇမီႇ တႃႇသႃႇသႃႇမီႇ မေးမိူၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ၽူဝ်မိူၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ။ မေးမိူၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ မိူၼ်ႁိုဝ်။ ၸႂ်ႉၵိၼ်ၽူဝ် ဢၼ်ထုၵ်ႇလီႁႂ်ႈၽူဝ်ႁဵတ်းၵေႃႈ ၸႂ်ႉၽူဝ်ပႆ ၸႂ်ႉၽူဝ်ပႆသၵ်ႉသိၼ်ႈၵေႃႈႁဵတ်း ႁၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ႁၼ်ၼႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈၸႂ်ႉတီႈလဵဝ် သူပႆႁဵတ်းဢၼ်ႉလေႃႇ သူပႆႁဵတ်းၼႆႉလေႃႇ ပွၵ်ႈသၢမ်ၼေႃႈ။ ၽူဝ်ၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ၸႂ်ႉမေးၼႃႈတႃၼႆႉ ႁၼ်မေးပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ႁၼ်မေးပဵၼ်ၵူၼ်းသွႆ ပၢႆတိၼ်ပၢႆမိုဝ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဢမ်ႇလီဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆၼႃႇ။ ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ ယႃႇပေၸႂ်ႉၵၼ် တီႈလႆႈဢူတ်းလႆႈၵၼ်တေႃႇၵၼ်ၼႃႇ ပေႃးဢူတ်းတေႃႇၵၼ် ၵၼ်တေႃႇၵၼ်လႆႈ ယူႇပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေးၵၼ်ၵေႃႈ ပႆလႆႈယၢဝ်းဢႃႈ။ သၢမ်ၽၵၢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ပဵၼ်ၽူဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇလီ ပဵၼ်မေးၵေႃႈဢမ်ႇလီဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ မေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ် ၽူဝ်မိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈၸၢင်ႈႁႅမ် မေးပႆၵႃႉပႆၶၢႆ ၽူဝ်ပႆၵႃႉပႆၶၢႆၵေႃႈ ပွႆႇပႆတၢႆတၢင်းလင် မၢင်ၵေႃႉထိုင်ပေႃးသႂ်ႇၶဝ်ႈပူႇၸႃႇ ၽူဝ်ပႆတၢႆၵေႃႈမီး။ ပႆၶဵၼ်တဵၼ်းၶဵၼ်ယၼ်ႈ ႁဵတ်းပၼ်ၵၼ်ၵေႃႈမီး။ ဢၼ်ၼႆႉမေးမိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈ ၽူဝ်မိူၼ်ၸၢင်ႈၶႃႈ။ မိူၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆး ၸႂ်ႉၵိၼ် သင်ႇဢဝ် ၶႂ်ႈလႆႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇဢၢႆၼႃႈၵၼ် ဢမ်ႇၵဵင်းၸႂ်ၵၼ်။ လႅဝ်ႉၵေႃႈမိူၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ မိူၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၸႂ်ႉၵိၼ်ၵၼ် ပႄႉၵိၼ်ၵၼ်။ လႅဝ်ႉမေးထႅင်ႈၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၽူဝ်ထႅင်ႈၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ၽူဝ်မေးမိူၼ်ၸူၼ်ဝႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး။ ၽႃႇသႃႇပႃႇလီႉဝႃႈ ၸူဝ်ရီႇၽရိယႃႇ ၸူဝ်ရသႃႇမိၵႃႇ မိူၼ်ၸူၼ်မိူၼ်ႁိုဝ်။ ၽူဝ်ပႆႁႃငိုၼ်းမႃး ပၼ်မေးၵဵပ်းဝႆႉ မေးသမ်ႉဢဝ်ပႆၼႆ မေးဢဝ်ပႆၸၢႆႇ ပႆၵိၼ်ႁွမ်တွမ်မူၼ်ႈ ၵမ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉသိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၵမ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉၶႅပ်းမႂ်ႇ ၵမ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉသၢႆၶေႃး ၵမ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉထူဝ်းရသပ်းမႂ်ႇ ပႆလဵၼ်ႈ Facebook ယၢင်ႇၼၼ်ႉယူႇလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ မေးမိူၼ်ၸူၼ်ဝႃႈ။ ปอโผไปหาได้มา ปันเมย์แก็บไว้ ถางติ๊กแก็บไว้ เป๋นเก๊าเป๋นหา ไว้ก้าไว้ขาย สืบต่อวันปายหน้า ไว้กิ๋นไว้ตาน ไว้ใจ๊ไว้สอย ยามเฒ่ายามแก่ แต่ว่าลักเอาไป ซื้อโคใหม่ ซื้อแคปใหม่ ไปกิ๋นหอมต๋อมหม่น จ่ายโวะจ่ายวะ บ่ฮู้ตี้ป่อง ฮู้ปันผายมันว่ะ โผก็เหมือนกั๋นนะ ปอเมย์ไปขายโคในกาดได้มา เอาไปแก็บไว้ โผหันโล ลักไปใจ๊ในถิ่นตี้บ่ถูกต้องดีงาม ลักไปต่อพ่าย ลักไปกิ๋นเหล้าอยู่นี่ โผเหมือนโจ๋รว่ะนี่ ปอแม่เขา อันนี้จั่งดีนี่ ปอบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดนะ แล้วก็เมย์แถ้งประก๋ารนึ่ง มาตาภริยา แล้วก็ปิตุสามิกะ โผเหมือนปอ เมย์เหมือนแม่ โผเหมือนปอ เมย์เหมือนแม่ เหมือนหือ ฮักกั๋นบ่จ่างหน่าย บ่จ่างจ๋าง แบบปอแม่เขานะ ฮักกั๋นหน่าย ฮักกั๋นจ๋าง ยามตุ๊กข์ยามอยากก็บ่ละบ่แปด ยามตุ๊กข์ยามผานก็บ่ละบ่แปด อันนี้เหมือนแม่ฮักลูก เหมือนปอฮักลูก ปอฮักลูก ลูกเฮาตี้ฮ้ายก็หือก็เย้า ลูกเฮาตี้เมิกตี้เลิกก็หือก็เย้า แม่ก็ยังฮัก ปอก็ยังฮัก อุปมาข้อนี้ฉันใดว่ะ โผเมย์ฮักกั๋นเหมือนปอ ก็หื้อเฮ็ดเหมือนปอแม่ฮักลูก ฮักกั๋นหน่าย ฮักกั๋นจ๋าง ยามตุ๊กข์ยามผานก็ปากกำหวานใส่กั๋น จ่อยกั๋นเฮ็ด จ่อยกั๋นสร้าง เหมือนก้อนี้บ่จะอั้นน่ะ ปอแม่เขา โอ้ ปอยามโผตุ๊กข์ผานก็อ่างแปวโผใหม่นี่เนาะ ปอยามโผตุ๊กข์ผานก็อ่างป่ายอ่างหนี ปอยามเมย์บ่อยู่ดีมาก็โผไค่ได้เมย์น้อย บ่ดีก็เฮ็ด อันนี้คือไว้ใจ๋เหมือนปอแม่ฮักลูก ยามตุ๊กข์ยามผาน ยามเจ็บยามไหม้ ยามไข้ยามหนาว ก็ปัดปูลุมลากั๋นเหมือนปอแม่ฮักลูก ยามเฒ่ายามแก่อยู่จอมกั๋นมา ปอแม่ศรัทธาเขาตังหลาย เฒ่าแก่มาแล้ว เจ็บไหม้ไข้หนาว บ่จ่างลุก บ่จ่างหนึงมานี่ อันตี้เจ็ดขี้เจ็ดเยี่ยวปันกั๋นได้นั่น มีใผ มีโผและเมย์เนี่ยเขานะ เจ็ดขี้เจ็ดเยี่ยวปันกั๋นได้นี่ ลูกก็บ่ไค่มาเฮ็ดไร ตาเป้ก็บ่ไค่มาเฮ็ดไร ยามเจ็บยามไหม้ลุกบ่ได้ไปบ่ได้มา มีโผและเมย์ว่ะ ตี้เฮ็ดปันกั๋นได้ ยามเจ็บยามไหม้ ยามไข้ยามหนาวนี่ ปอบ่ฮักกั๋นไว้ ใผตี้มาฮักเฮา ตุ๊ปี้เขานี่เหลือใจ๋อะ มีเมย์ พะน้อยยังไค่อยู่บ้านหลังเดียวก็เหมือนเดี๋ยวนี้นะ ปอเจ็บมานอนแอแลงแม่งอยู่หั้นนี่ ใผตี้มาเจ็ดขี้เจ็ดเยี่ยวปัน จินจานักอันนี้ อันนี้ไว้ใจ๋ฮักกั๋นว่ะ แม่เขานะ ต่อไป โผเมย์เหมือนปี้จายน้องจาย เหมือนปี้จายน้องสาว เมย์ไว้ใจ๋ว่าโผเฮานั่นเหมือนปี้จายเฮา นับถือ ต่างๆ มันก็เยื่อนกั๋นเอา นับถือซึ่งกั๋นและกั๋น ต่างตี้ว่าต่างๆ มันก็บ่ว่า เหมือนปี้น้องฮักกั๋น เหมือนน้องแหละฮักปี้ โก๋อานาปี้ ปี้ได้เฮ็ดผิด ปี้ได้หมองใจ๋ต่างๆ มันก็อดเอากั๋นเอาอยู่จอมกั๋นว่ะ โผฮักเมย์เหมือนน้องยิง ก่อยว่าก่อยสอน ผิดไปแหย่น้อย ผิดไปหนึ่งอิด คือได้ก่อยว่าก่อยสอน อันนี้ฮ้องว่า โผเมย์ เมย์ฮักโผเหมือนปี้จาย โผฮักเมย์เหมือนน้องสาวอะ ต่อไป แถ้งข้อนึ่งฮ้องว่า สขีภริยา เมย์เหมือนก้อเส่ว โผเหมือนก้อเส่ว เมย์เหมือนก้อเส่ว โผเหมือนก้อเส่ว ก้อเส่วเปิ้นเฮ็ดหือต่อกั๋น มีสังก็อู้กั๋น เปิดเผยต่อกั๋น ไว้ใจ๋ซื่อต่อกั๋น อันนี้เป๋นก้อเส่วอูยก้อกั๋นว่ะ อันนี้โผเมย์เจ็ดประก๋าร ในธรรมพระเจ้าว่า อันบ่ดีนั้นมีสามประก๋ารว่ะ ปอแม่เขา หนึ่ง โผเมย์เหมือนโจ๋ร อันนี้บ่ดี สอง โผเมย์เหมือนเจ้านาย ใจ๊อำนาจ ใจ๊อานา เป้กิ๋นกั๋นก็บ่ดี สามมา โผเมย์เหมือนนักฆ่า อันนี้ก็บ่ดีว่ะ สามประก๋ารนี้ จับน้ำจับธรรม เพราะจะนั้น เฮามีโผ เฮามีเมย์ กึ๊ดโตย จินจาโตย ว่าเฮาเป๋นคนเจ้อใด เหมือนหือ เฮาถูกดีปิ้นเมแก้ไขสัง โผเมย์ดีนั้นก็ โผเมย์เหมือนปอเหมือนแม่ เหมือนน้องสาว เหมือนปี้จาย เหมือนคนใจ๊อยู่จอมกั๋นว่ะ อันนี้เป๋นโผดีเมย์ดี เพราะจะนั้น ปอแม่ศรัทธาตังหลาย น้ำธรรมกำสอนอันนี้ เป๋นกำสอนพระเจ้า บ่ใจ่ว่าตุ๊ลุงนำเอามาว่า นับต่อว่าเอาโตเดียว บ่ใจ่ ปอว่าบ่เฮ็ดจอมกำพระเจ้า เป๋นโผเป๋นเมย์เหมือนโจ๋ร เป๋นโผเป๋นเมย์เหมือนจ่างฆ่า เป๋นโผเป๋นเมย์เฮ็ดเหมือนเจ้านาย ใจ๊เป้กิ๋นกั๋นนั้น บ่ใจ่ดีๆ ว่ะ บ่จ่างเจริญขึ้นใหญ่ ပေႃႉၸၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ဢူဝ်း ၵႆႉႁၼ်ၼႃႇ ၸၢင်ႈၽိတ်းၸၢင်ႈထဵင်ၵၼ် တေလႆႈယိူၼ်ႉၵၼ်တေႃႇၵၼ် ၶၼ်တီႇဢွတ်ႇဝႆႉတေႃႇၵၼ်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးၼႃႇ။ မီးၼိယၢႆးလိူင်ႈၼိုင်ႈ လၢႆၵေႃႉၵေႃႈ တေၶိူၺ်းၾင်ယူႇဢႃႈ ဝႃႈပႆတီႈလႂ်ၵွႆးၵွႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ ၵေႃႈတေပဵၼ်တီႈ 28 ၼႆႉ ဢမ်ႇၶိူၺ်းဝႃႈလႄႈ။ လိူင်ႈၽူဝ်လိူင်ႈမေးဢွတ်ႇၵၼ် ၽူဝ်ဢႅဝ်ႇႁၢႆႉ မေးသွပ်းလၢႆ ယင်းမီးၼႆၼႆႉ မဵဝ်းၽၢႆႇတၢင်းလင် ယင်းမီးၽူဝ်ဢႅဝ်ႇႁၢႆႉ ၽူဝ်ဢႅဝ်ႇႁၢႆႉ မေးသွပ်းလၢႆ ဝႃႈၼႆ။ ဢုပမႃးမိူၼ်ဝၢၼ်ႈ 28 ႁဝ်းၼႆႉၵႃႈ ၼေႃႈ၊ မၼ်းၸမ်ဝတ်ႉ ဝၢၼ်ႈ 28 ႁဝ်း တေမီး ၽူဝ်ဢႅဝ်ႇႁၢႆႉ မေးသွပ်းလၢႆ ၸၢင်ႈမႃးပွင်ႇ ႁႂ်ႈတူႈပီႈၾင်။ တူႈပီႈၼႂ်းဝတ်ႉ သမ်ႉမေႃႁဵတ်းတဵၼ်း ႁဵတ်းယၼ်း ႁဵတ်းဢၢင်း ႁဵတ်းၼမ်ႉမွၼ်း ၼႃႈၼႃႈတၢင်ႇတၢင်ႇ။ ၽူဝ်ၵေႃႈမႃး ဢူဝ်း မေးၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်သင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ႁၼ်ၼႃႈၵေႃႈလႃႇ ပွၵ်ႈပႆႁိူၼ်းမိူဝ်ႈလႂ် ၵိၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇဝၢၼ်လႄႈ။ မေးမၼ်းၵႆႉလႃႇၽူဝ်မၼ်းၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽူဝ်မၼ်းမႃးပွင်ႇႁႂ်ႈတူႈပီႈၾင် တူႈပီႈၵေႃႈၾင်ဝႆႉ။ ၵမ်းမေးမၼ်းမႃး ပေႃးၽူဝ်မၼ်းပႆ မေးမၼ်းမႃး မႃးဝႃႈႁႂ်ႈတူႈပီႈၾင် ၽူဝ်ၶႃႈၼႆႉ ႁိူၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇယူႇ ၵမ်းပႆဢႅဝ်ႇႁၼ်ႉ ပႆဢႅဝ်ႇတီႈၼႆႈ ၸၵ်းမႃးဝူတ်ႇၸွမ်းတူႈပီႈၵေႃႈယဝ်ႉသေ။ တၢင်ႇၵေႃႉတၢင်ႇမႃးပွင်ႇ ၽိတ်းၵၼ် တိုင်းဝၼ်းတိုင်းၶိုၼ်း ပိူၼ်ႈႁူႉပိူၼ်ႈယိၼ်း ၼႃႈႁေႃတႃယေးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸရိူၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တူႈပီႈၸင်ႇၵိုတ်းၵႄႈပၼ်ႁႃ ဢႃႇ တီႈၽိတ်းၵၼ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉမႄႈယိင်းၼႆႉ မႄႈယိင်းသွပ်းလၢႆလူင်။ ၵမ်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မႄႈယိင်း ဢမ်ႇမီးၶေႃးႁွႆ ဝႃႈသင် ဢမ်ႇမီးတီႈၵွႆၵမ်းဢႃႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ တေလႄႈ ၵေႃႈဢမ်ႇတေ ပႅတ်ႈၼေႃႈ။ ပေႃးလႄႈ ၵေႃႈဢမ်ႇပေႃး ၵမ်းၽိတ်းၵၼ်ၼႃႇ ၼေႃႈၼႃႇ။ မႄႈယိင်း ဢမ်ႇမီးၶေႃးႁွႆ ၼေႃႈ။ တူႈပီႈႁွင်ႉ မႄႈဢွၵ်ႇမႃး မႃး မႄႈဢွၵ်ႇ တူႈပီႈမီးၵႃႇထႃႇလီ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈၽိတ်းၵၼ်ၼႆႉ တေပၼ်ၼမ်ႉမွၼ်း။ မႄႈဢွၵ်ႇၵေႃႈမႃးဝတ်ႉ တူႈပီႈဢဝ်ၼမ်ႉမွၼ်းပၼ်မိူဝ်း။ ၼမ်ႉမွၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ယႃႇပေဢဝ်ပႆၽႅတ်ႈ ယႃႇပေဢဝ်ဝၢင်းဝႆႉ။ ၼမ်ႉမွၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉဝိထီႇၽိသဵတ်ႇ။ ၼမ်ႉမွၼ်းဢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉဢွမ်။ ပေႃးႁၼ်ၼႃႈၽူဝ်ၶဝ်ႈႁိူၼ်းမႃး လၢၵ်ႈဢဝ်ၼမ်ႉမွၼ်းမႃးဢွမ်ၵမ်းလဵဝ်။ ၸႂ်ႉဢွမ်ဢဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇၵေႃႈဢဝ်မိူဝ်း ၼႃႈ။ ပၼ်ၵႃႇထႃႇမိူဝ်းၸွမ်း။ ပေႃးဝႃႈဢွမ်ယဝ်ႉ လဝ်ႈၵႃႇထႃႇၼႂ်းၸႂ်ဝႃႈ ဢွတ်ႇ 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 ဢွတ်ႇ။ ၵမ်းမႄႈဢွၵ်ႇၵေႃႈ လွင်းႁိူၼ်း လွင်းဝတ်ႉမိူဝ်း။ ၽူဝ်မၼ်းၵေႃႈ ပွၵ်ႈမႃးလႃႈလႅင်း ၵူဝ်တီႈၶမ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈလႃႇလူး ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈ ၼမ်ႉမွၼ်းလၢၵ်ႈမႃးဢွမ်ဝႆႉ လဝ်ႈၵႃႇထႃႇ ဢွတ်ႇ ဢွတ်ႇ ဢွတ်ႇ။ ၽူဝ်မၼ်း ၶႅပ်းယႅပ်း ၶႅပ်းယႅပ်းၶဝ်ႈမႃး ဢွတ်ႇမၼ်းလၢႆၼႆႉၼေႃႈ။ ထွမ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ လႃႇၵၼ် ၽိတ်းၵၼ်။ ၽိတ်းၵၼ် ပွၵ်ႈမႃးႁႃတူႈပီႈ ဢႃႈ ၼမ်ႉမွၼ်းတူႈပီႈၼႆႉ မၼ်းပူၵ်းယၢၵ်ႈ တိုၵ်ႉၽိတ်းၵၼ်ယူႇၵႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႄႈ ၽိတ်းၵၼ်ယဝ်ႉၵႃႈ။ ဢႃႈ လူဝ်ႇၶႃႈ ၵႃႇထႃႇမၼ်း ဢူဝ်ႈ ၶႃႈဝႃႈသေ ၶႃႈဝႃႈတၼ်းလႆႈဝႃႈ သၢမ်သီႇၵမ်းၵူၺ်းဝႃႈ။ ၶႃႈထွမ်ႇပႅတ်ႈလႆႈဝႃႈ လႃႇၽိတ်းၵၼ် ဢၼ်လႂ်ယဝ်ႉ။ ယႃႇပေထွမ်ႇလႃႈလႃႈ ယႃႇပေထွမ်ႇလႃႈလႃႈ ႁဵတ်းပႆၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း ဢဝ်ၵမ်းတူႈပီႈဝႃႈ ပေႃးၽူဝ်မၼ်းၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈမႃး ဢွတ်ႇ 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 ၼႃႇ ဢွမ်ၼမ်ႉယဝ်ႉ ႁႂ်ႈဝႃႈ ၸႃႉ။ ပေႃးဢွမ်ၼမ်ႉၼႆႉ ၼႃႈၼႆႉ ယုမ်ႉၸုတ်ႇၵူတ်ႉဝႆႉ ၽူဝ်ၶဝ်ႈမႃးၵွႆပႆ ဢူဝ်ႈ မေးလီဝႃႈၼႆႉ။ ၼႃႈယုမ်ႉၸုတ်ႇၵူတ်ႉဝႆႉ ၽူဝ်ၵေႃႈ ၸႂ်လီၸႂ်ဝၢၼ်။ 2 ဝၼ်း 3 ဝၼ်း ဢွတ်ႇဝႆႉ 2 ဝၼ်း 3 ဝၼ်း 4-5 ဝၼ်း ၵမ်းၼႆႉ ဢွတ်ႇလႆႈတႄႉ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၽူဝ်ၵေႃႈ ႁၼ်မေးလီ ယုမ်ႉသႂ်ႇၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်းၵေႃႈ မဵဝ်းၵမ်းၼႆႉ ၽူဝ်ၵေႃႈ မဵဝ်းလႄႈ ယူႇၸွမ်းၵၼ်မႃးလႆႈ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၼိယၢႆး ပွတ်းၼွႆႉၼိုင်ႈ။ ပေႃႉၸၼၼ်ႉ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးႁဝ်း ယူႇၸွမ်းၵၼ် လိူင်ႈၵႃႉ လိူင်ႈၶၢႆ လိူင်ႈၵိၼ် လိူင်ႈသၢင်ႈ လိူင်ႈတိပ်ႉ လိူင်ႈတၢၼ်း ၼႃႈၼႃႈတၢင်ႇတၢင်ႇ ပၼ်ႁႃလၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆယၢင်ႇ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁေႃၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်း တေလႆႈဢွတ်ႇဝႆႉ။ ပေႃးၽႂ်လႄႈ ယင်းဝႃႈၽိတ်းၵၼ် သွပ်းလၢႆ ဢီႈၵေႃႉမႃးဢဝ်ၼမ်ႉမွၼ်းမိူဝ်း ပၼ်ၾရီး ဢမ်ႇလူဝ်ႇပူႇၸႃး ၼမ်ၼမ် လဵဝ်ၵေႃႈၼႃႇ ၶေႃတီႈတူႈပီႈပၼ်ၼႆၵေႃႈလႆႈ။ ဝႃႈပႆဝႃႈမႃး ပေႃးလႆႈၶိုၼ်ႈယူႇ ၼႆႉၶဝ် ဢၼ်ဝႃႈယင်းထိုင်ၶိုၼ်ႈယူႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၵမ်းၼႆႉ လၵ်းပတိပတ်ႉ ၽူဝ် တီႈလႆႈႁဵတ်းပၼ်မေးၼၼ်ႉ မီးယူႇႁႃႈပရႃႇၵၢၼ်ဝႃႈ။ ၼိုင်ႈ ယွၵ်ႈယွင်ႈ ဝႃႈပဵၼ်မေးႁဝ်းတႄႉ။ မိူၼ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ ၸႂ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ပေႃးမေးႁၢင်ႈၸႃႉ မၼ်းၶႂ်ႈပႃးမိူဝ်းလႂ်ၼႆႉ သုတ်းတီႈဝႃႈပဵၼ်မေးႁဝ်း တီႈလႆႈယွၵ်ႈယွင်ႈဢႃႈ ပေႃႈမႄႈၶဝ်ၼႃႇ။ သမ်ႉၵၢႆမီးၵႂၢမ်းပူဝ်ႇရၢၼ်းဝႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ လႆႈမေးႁၢင်ႈလီ ၶီႈၸႂ်မိူၼ်ပႆၵႃႉ ပေႃးတိတ်းၽၢတ်ႇၵၼ်ၵေႃႈ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈမႃးလွၼ်းလင်ၼၼ်ႉ လႆႈမေးႁၢင်ႈၸႃႉ ၶီႈၸႂ်မိူၼ်ၶဝ်ႈၵွႆ ၶဝ်ဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပေႃးပဵၼ်မေးႁဝ်းယဝ်ႉ ႁၢင်ႈၸႃႉၵေႃႈ တၢမ်တႄႇထိုင်မၼ်းၼေႃႈ ပီးမၼ်း ပုၵ်ႉၵလၼ်ႇၵေႃႈ ပႃးမိူဝ်းၸုင်မိူဝ်း ယႃႇပေဢၢႆပိူၼ်ႈ ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်မေးၶႃႈ ၼႄႉၼမ်းပၼ်ပိူၼ်ႈႁူႉ ယွၵ်ႈယွင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉထုၵ်ႇတွင်ႈတၢမ်းထမ်းမဝိၼႆး။ မၼ်းၸႂ်ႈဝႃႈ ပေႃးမေးမၼ်းႁၢင်ႈလီ ပေႃးလူဝ်ႇမိူဝ်းၵိၼ်မိူဝ်းတၢၼ်း သူယူႇႁိူၼ်းယူႇလႃႈ တူမိူဝ်းၵူၼ်းလဵဝ်ၵေႃႈလႆႈဢႃႈ။ သွင် ယွၵ်ႈယွင်ႈၼေႃႈ မၼ်းတူၺ်းၵႅၼ်ႇ မၼ်းၽႃႇမၢတ်ႇ မေးႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈလီ ပဵၼ်ၵူၼ်းတုၵ်ႉၵူၼ်းၽၢၼ်ၵေႃႈလီ ယူႇၼႂ်းဝဵင်းလႆႈမေးဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၵေႃႈလီ ဢူဝ်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ မၼ်းဢၼ်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းထုၵ်ႇလီဝႃႈ ဝႃႈ ယႃႇပေၽႃႇမၢတ်ႇတူၺ်းၵႅၼ်ႇဝႃႈ။ သၢမ် ပႆလႂ်ၵေႃႈ ယႃႇပေၼွၵ်ႈၸႂ်ဝႃႈ ႁၵ်ႉမေးႁဝ်းၵေႃႉလဵဝ်ဝႃႈ ၼႃႈ ပေႃႈၶဝ်ၼေႃႈ။ သီႇ ဢပ်ႉၶႂၢမ်းပဵၼ်ယႂ်ႇႁိုဝ်ဝႃႈ ပေႃးယူႇၼႂ်းႁေႃၼႂ်းႁိူၼ်း ၵၢၼ်ပတ်းႁေႃပတ်းႁိူၼ်း ၵၢၼ်ၵႅပ်းၵၢၼ်ၽဵတ်ႇၵၢၼ်သိမ်း ၼႃးၼႃးတၢင်ႇတၢင်ႇ ႁိုဝ်ပၼ်မေးႁဵတ်းဝႃႈ။ ပေႃႈၸၢႆး တီႈလႆႈဢပ်ႉပၼ်မေး ပတ်းပတ်းၽဵဝ်ႈၽဵဝ်ႈ ၵႅပ်းၵႅပ်းသိမ်းသိမ်း ၶူဝ်းႁေႃၶူဝ်းႁိူၼ်းတၢင်ႇတၢင်ႇ ယႃႇပေပႆၸီႉပႆသင်ႇၶဝ် ၶဝ်ႁူႉလိူဝ်ႁဝ်း မႄႈယိင်း။ ႁႃႈ ႁိုဝ်ၶိူင်ႈယွင်ႈ ၽူႈပဵၼ်ၽူဝ်ၼၼ်ႉ ၵၼ်ဝႃႈထိုင် သင်ၶၢၼ်းပီမႂ်ႇၵေႃႈလီ ထိုင်ဝၼ်းၵိူတ်ႇၵေႃႈလီ ဝၼ်းသမ်ၶၼ်းတၢင်ႇတၢင်ႇၼၼ်ႉ ပႆတီႈလႂ်မႃးၵေႃႈလီဝႃႈ ပွၵ်ႈမႃးၼၼ်ႉ သိုဝ်ႉၶိူင်ႈယွင်ႈမႃးပၼ်မေးၽွင်ႈဝႃႈ။ ပေႉလၢႆၵေႃႈသိုဝ်ႉလၢႆ ပေႉၼွႆႉၵေႃႈသိုဝ်ႉၼွႆႉ ၼိုင်ႈပီၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ၸွပ်ႇမိုဝ်းၼိုင်ႈသႅၼ် သၢႆၶေႃးၼိုင်ႈသႅၼ် ၼႆႉၼေႃႈ သိုဝ်ႉမႃးပၼ်ၽွင်ႈ။ 10 ပီ 20 ပီ ပႆလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇသိုဝ်ႉသၵ်းမႃးၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸပ်းထမ်းၼႃႇ။ မၼ်းပေႉလၢႆၵေႃႈ ပႆလႂ်မႃးၵေႃႈ သိုဝ်ႉသိၼ်ႈမႂ်ႇ သိုဝ်ႉသိူဝ်ႈမႂ်ႇမႃးၽၢၵ်ႇ မေးၵေႃႈ လင်ဝႃႈယုမ်ႉပဵၼ်ဝၼ်း။ ႁႃႈၶေႃႈၼႆႉ ပေႃႈၸၢႆးတီႈလႆႈႁဵတ်း။ သူၼ်ႇမႄႈယိင်း တီႈလႆႈႁဵတ်းတေႃႇၽူဝ်ၼၼ်ႉ တၢမ်ထမ်းဝႃႈဝႆႉ မီးႁႃႈပရႃႇၵၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်။ ၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူၼ်း ႁိုဝ်လီလွႆးလီငၢမ်း။ ၵၢၼ်ႁိူၼ်းမီးသင် ပိၵ်ႉၶဝ်ႈ ႁုင်ၵႅင် ပတ်းႁေႃ ပတ်းႁိူၼ်း လုမ်းလႃး သိူဝ်ႈၽႃႈ ဢႃႇၽရၼ တုၵ်ႉသိင်ႇတုၵ်ႉယၢင်ႇ ႁႂ်ႈမၼ်းလဵပ်ႈလွႆးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႃႈတီႈမႄႈယိင်း ယႃႇပေၶီႈၶၢၼ်ႉ။ ၶေႃႈသွင် ၸွႆႈလိူဝ်ပီႈၼွင်ႉ တင်းသွင်ၾၢႆႇသွင်ပၢႆး။ ပီႈၼွင်ႉၾၢႆႇႁဝ်းၵေႃႈ ၸွႆႈလိူဝ်၊ ပီႈၼွင်ႉၾၢႆႇၽူဝ်ၵေႃႈ ၸွႆႈလိူဝ်ဝႃႈ။ ၶေႃႈတီႈသၢမ် ပဝ်ႇၼွၵ်ႈၸႂ် မၢႆထိုင်ဝႃႈ မၼ်းပႆမီးၵေႃႉမႂ်ႇ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၽူဝ်ပႆၵႃႉ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၽူဝ်တွၵ်ႇၵႆ ပႆတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်း ပႆဢႅမ်ႇပဝ်ႇသွင်သၢမ်ၵေႃႉ ယႃႇပေႁဵတ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈႁိတ်ႈၸႂ်ႈၵွင်း။ သီႇ ႁၵ်ႉသႃၶူဝ်းႁေႃၶူဝ်းႁိူၼ်း သမ်ႇပတ်ႉတီႈၽူဝ်ႁႃမႃးဝႆႉၼၼ်ႉ ႁိုဝ်လီဝႃႈ ၽဵတ်ႇသိမ်းႁိုဝ်လီ။ မၼ်းၸႂ်ႈၽူဝ်ႁႃမႃးဝႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းမေးမိူၼ်ၸူၼ် လၵ်ႉဢဝ်ပႆၸႂ်ႉပႆၸၢႆႇ ပႆသိုဝ်ႉသိူဝ်ႈမႂ်ႇၽႃႈမႂ်ႇ မီးပေႃးပဵၼ်ၵူႈပဵၼ်ၵွင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃး ဢၼ်ၼၼ်ႉထုၵ်ႇတွင်ႈ။ ႁႃႈ ပဝ်ႇၶီႈၶၢၼ်ႉ ပဵၼ်မႄႈယိင်းၼၼ်ႉဝႃႈ ယႃႇပေၶီႈၶၢၼ်ႉ ၼႆႉၶဝ် ယႃႇပေႁဵတ်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မႄႈယိင်း မႄႈယၢင်း မႄႈၵၢင်းၵၢႆႇႁူဝ်ႉ။ သင်လႄႈႁွင်ႉဝႃႈ မႄႈၵၢင်းၵၢႆႇႁူဝ်ႉ ႁိူၼ်းႁဝ်းမီး တိူၵ်ႈလိၼ်ႁဝ်းမီး သူၼ်ႁဝ်းမီး မၼ်းပုၵ်ႇ ဢႅဝ်ႇ ၸွမ်းႁွင်ႈဝၢၼ်ႈ ဢဝ်ၵၢင်းပႆၵၢႆႇႁူဝ်ႉပိူၼ်ႈ။ ဢူဝ်ႈ ဢႃးလူဝ်း ၽိၵ်ႉပိူၼ်ႈငၢမ်းတႄႉၼေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈလူး။ သူၼ်မီး မၼ်းပုၵ်ႇ မၢၵ်ႇၶိူဝ်ပိူၼ်ႈၼူၺ်ႇယႂ်ႇ ၽၵ်းၵၢတ်ႇပီႇပိူၼ်ႈ ဢူဝ်ႈ ပီႈလီဢၢၼ်ႇလီဝၢၼ် ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢဝ်မိူဝ်းလေႃး ဢၢႆႈၵေႃႈ ဢဝ်မၢႆၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉၶဝ်။ ႁွင်ႉဝႃႈ မႄႈယိင်း မႄႈယၢင်း မႄႈၵၢင်းၵၢႆႇႁူဝ်ႉ ၸင်ႇမီး မႄႈၶဝ်ဝႃႈ မႄႈၵေႃႈ ႁိူဝ်ႉလူး ၵၢႆႇၼမ်ႉ ပႆၵၢႆႇႁူဝ်ႉ ပႆၵေႃႈၵၢႆႇ။ မႄႈယိင်း မႄႈယၢင်း မႄႈၵၢင်းၵၢႆႇႁူဝ်ႉ ယႃႇပေႁဵတ်း ဢၼ်မၼ်းၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႃႇ ပေႃႈမႄႈၶဝ်။ ႁႃႈၶေႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၼႃႈတီႈၶွင် ၽူႈပဵၼ်ၽူဝ် လႄႈ ၽူႈပဵၼ်မေးဝႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် တီႈၶႂ်ႈမႃး ဝွၵ်ႇၵၢဝ်ႇၵၼ် ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃး ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈ ၵၢၼ်ပတ်းပူဝ်လုမ်းလႃး ဢုပထၢၵ်ႈ ၽူႈပဵၼ်ပေႃႈပဵၼ်မႄႈ ၼႂ်းတီႈၼႆႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈမီးပေႃႈမီးမႄႈမိူၼ်ၵၼ် သဵင်ႈသဵင်ႈဢႃႈ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၼၼ်ႉ သွၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ၽြႃးဢရႁၼ်တႃႇ။ ၽြႃးဢရႁၼ်တႃႇ မီးၸိတ်ႉၸႂ်ၽဵင်ႇပဵင်း မဵတ်ႉတႃႇတေႃႇသပ်ႉပသတ်းတင်းလၢႆ။ ဢုပမႃႇၶေႃႈၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ပေႃႈမိူၼ်မႄႈ မီးမဵတ်ႉတႃႇၽဵင်ႇပဵင်း မီးၸိတ်ႉၸႂ်ၽိူၵ်ႇၸိုၼ်ႈၶၢဝ်သႂ် တေႃႇလုၵ်ႈတဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶေႃႈၼႆႉ ပေႃႈမႄႈႁဝ်း ၸင်ႇမိူၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ၽြႃးဢရႁၼ်တႃႇ။ ပေႃႈမႄႈ ၽဵတ်ႇမိူၼ်ၶူးသွၼ် ၵေႃႉဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈဝႃႈ သွၼ်ႁဝ်းဝႃႈပေႃႈ သွၼ်ႁဝ်းဝႃႈမႄႈ ၵေႃႈပဵၼ်ပေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ၶူးသွၼ် ၵေႃႉဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ။ လႄႈၵေႃႈ ၽူႈပဵၼ်ပေႃႈပဵၼ်မႄႈၼၼ်ႉ တီႈလႆႈပတိပတ်ႉတေႃႇ လဵင်ႉလုၵ်ႈတဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးယူႇႁႃႈၽၵၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်။ လုၵ်ႈတဝ်ႈၵေႃႈ တီႈလႆႈႁဵတ်းတေႃႇပေႃႈမႄႈ မီးႁႃႈၽၵၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် တၢင်ႇၽၢႆႇ တၢင်ႇတီႈလႆႈတွပ်ႇတႅၼ်း ပုၼ်ႈၵုၼ်း သိုင်ႈၵၼ်လႄႈၵၼ်။ ၼႂ်းထမ်းဝႃႈဝႆႉ ၽူႈပဵၼ်လုၵ်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ပေႃႈဢဝ်မႄႈၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ မႃးၼင်ႈၼိူဝ်ဝႃႇ တင်းသွင်ၽၢႆႇသွင်ပၢႆးလႄႈ ၶီႈသႂ်ႇယဵဝ်ႈသႂ်ႇ တလွတ်ႇၸူဝ်ႈၸီးဝိတ်ႉ ပေႃးသဵင်ႈပေႃးတၢႆပႅတ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈယင်းၸၢင်ႈတႅၼ်းပုၼ်ႈပေႃႈမႄႈလႆႈတိုဝ်းဝႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃႈမႄႈဝေႇလႃႇလဵင်ႉလုၵ်ႈ မီးႁႃႈၽၵၢၼ်။ ၼိုင်ႈ ႁၢမ်ႈလုၵ်ႈၼႂ်းတၢင်းႁၢႆႉ။ လုၵ်ႈႁဝ်းတီႈပႆႁဵတ်းတၢင်းႁၢႆႉ တီႈပႆပုပ်ႉႁူဝ်ပေႃႉၵဝ်ႈပိူၼ်ႈ ပႆၵွင်ႉၵၢႆႇၵပ်းယႃႈမႃႉယႃႈမဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈႁၢမ်ႈလုၵ်ႈ ႁႂ်ႈတူၺ်းလုၵ်ႈ ယႃႇပေပၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းႁဵတ်း။ ၸီႉၼႄဝႃႈ ၵၢၼ်ပုပ်ႉႁူဝ်ပေႃႉၵဝ်ႈ ၵိၼ်လဝ်ႈမဝ်းယႃႈ ၵိၼ်ယႃႈမႃႉယႃႈၾိၼ်ႇ ဢၼ်လီငၢမ်းၽိတ်းၵူတ်ႇမၢႆဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵတ်း ႁၢမ်ႈလုၵ်ႈတဝ်ႈ ယႃႇပေပၼ်ႁႅင်း။ ဢူဝ်း လုၵ်ႈႁဝ်းပႆႁဵတ်းဢၼ်ပႆႁၢႆႉ ပႆမိူၵ်ႈပႆလိူင်ႈ ပႆပုပ်ႉႁူဝ်ပေႃႉၵဝ်ႈပိူၼ်ႈ သမ်ႉပႆပၼ်ႁႅင်းထႅင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵၢၼ်လဵင်ႉလုၵ်ႈတီႈၽိတ်း ပေႃႈမႄႈၶဝ်ၼႃႇ။ မၼ်းၸၢင်ႈၸရိူၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႄႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈၵေႃႈ တီႈလူႉတီႈသုမ်း တီႈသေတီႈႁၢႆဝႆႉ တေႃႇပႆဝၼ်းပၢႆးၼႃႈ။ သွင် ၸီႉၼႄတၢင်းလီ။ ၸီႉၼႄတၢင်းလီ တၢင်းလီမီးသင်။ ယၢမ်းလုၵ်ႈႁဝ်း ယင်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းၵမ်ယူႇ ယၢမ်းမိူဝ်ႈႁမ်ႈမိူဝ်ႈႁဵၼ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈႁမ်ႈလႆႈႁဵၼ်း။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈပိူၼ်ႈၵႃႉပိူၼ်ႈၶၢႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်း ပိူၼ်ႈၵႃႉမိူၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈၶၢႆမိူၼ်ၼႆ။ ပိူၼ်ႈပႆဝတ်ႉပႆဝႃး ပိူၼ်ႈဝႆႈမိူၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈသႃမိူၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈသုတ်ႇမိူၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈဝႃႈမိူၼ်ၼႆဝႃႈ ႁႂ်ႈသွၼ်ၼႂ်းတၢင်းလီ။ တၢင်းလီ သပ်ႉပႃႉၵႃႈတၢင်းလီဢႃႈ ပေႃႈမႄႈၶဝ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းပဵၼ်ပေႃႈၵႃႉ ႁဝ်းၵႃႉႁဝ်းၶၢႆၼႂ်းတၢင်းလီ ႁဝ်းၵေႃႈသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်း မႃးဝတ်ႉမႃးဝႃး သွၼ်ဝႆႈသွၼ်သႃ သွၼ်ဝႃႈၸဝ်ႈဝႃႈၶႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်တၢင်းလီသဵင်ႈသဵင်ႈဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃႈမႄႈတေလႆႈသွၼ်လုၵ်ႈတဝ်ႈ။ ႁႂ်ႈၵၢၼ်သိုၵ်းသႃ ပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈ တုၵ်ႉၵူႈတုၵ်ႉၵူၼ်း တေလႆႈၸွႆႈလိူဝ်ၵမ်ႉထႅမ် ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈသိုၵ်းသႃ လႆႈႁမ်ႈႁဵၼ်း လႆႈၶဝ်ႈႁူင်းႁဵၼ်း လၢႆတီႈလၢႆတၢင်း ပေႃႈမႄႈၶဝ်။ ၵမ်းၵိုတ်းၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ တေႁႂ်ႈလုၵ်ႈပႆႁဵၼ်းမိူင်းၵႆ ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်မိူဝ်း။ ၵူဝ်လုၵ်ႈတုၵ်ႉၶ ၵူဝ်လုၵ်ႈလမ်းပၢၵ်ႇ။ လုၵ်ႈဢိူၺ်း မူႇလၵ်ႉၶၢပ်ႈၶုၼ်ႁဝ်းၵေႃႈမီး ငိုၼ်းၶမ်းႁဝ်းၵေႃႈမီး ႁူဝ်ႁႆႈၶႅင်ၼႃးႁဝ်းၵေႃႈမီး ဢမ်ႇလူဝ်ႇမိူဝ်းႁဵၼ်းလိၵ်ႈ မၼ်းတုၵ်ႉၶ မၼ်းလမ်းပၢၵ်ႇ ၵိၼ်ၸူဝ်ႈၸီးဝိတ်ႉႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇသဵင်ႈ။ ယႃႇပေၵိုတ်းမိူၼ်ၼႆၼႃႇ ယဝ်ႉၶဝ်ၵမ်းၵိုတ်းၼႆႉမီးတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈဝႃႈၼၼ်။ ႁႂ်ႈလႆႈသူင်ႇၶဝ်သိုၵ်းသႃႁမ်ႈႁဵၼ်း။ ပေႃးၶဝ်ယႂ်ႇမႃး ပေႉတူဝ်မႃး ႁဝ်းၵေႃႈသပၢႆႇဢႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈမႆႈၸႂ်ၸွမ်းဢႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉၶဝ်။ ပေႃးၵူၼ်းလႆႈသိုၵ်းသႃ ၵူၼ်းလႆႈႁမ်ႈႁဵၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵူၼ်းငၢမ်း။ လႄႈၵေႃႈ ႁႃၵူႈႁႂ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းသွၼ်မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ။ ႁႃၵူႈႁႂ်ႈၼၼ်ႉ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ၵၢၼ်ဝႃႈလုၵ်ႈႁဝ်းယႂ်ႇမႃး ၵပ်းသိုပ်ႇ ႁႃၵူႈၽူဝ်ၵူႈမေးႁႂ်ႈဝႃႈ။ ၵူႈၽူဝ်ၵူႈမေးၼႆႉ သမႆၵွၼ်ႇ ပၢၼ်ပေႃႈဢွၵ်ႇၶဝ် ၵေႃႈတေမီးၵၢၼ်ၵပ်းသိုပ်ႇႁႃၵၼ်။ ၵွႆးတႄႉဝႃႈ ပတ်ႉၸုပၼ်ႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇပႆဢႅဝ်ႇႁႃၵၼ် ၵေႃႉလဵဝ် တီႈဢႅဝ်ႇမၼ်းမီးလၢႆ။ ၵမ်းၶဝ်ထူဝ်းႁႃ ထူဝ်းရသပ်းႁႃၵၼ် ၵေႃႈပႆယူႇၼွင်ပႃပုၼ်ႉ ၸွပ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉၼႆႉၶဝ်။ ၶဝ်ပႆႁႃၵၼ်ၵေႃႉလဵဝ် ၶဝ်ဢူႈၸႃၵၼ် ႁႃဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ။ တေပႆၵပ်းသိုပ်ႇႁႃၵၼ် မိူၼ်မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ႈၽၵ်းတူၶွင်ႇ ႁပ်းၽၵ်းတူၵေႃႈ ဢူႈထူဝ်းရသပ်းၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းႁႃဢမ်ႇလႆႈ ႁဝ်းတေၵပ်းသိုပ်ႇပၼ်ၵၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ၵွႆးတႄႉဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းႁိုဝ် ႁဝ်းတေလႆႈသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ပေႃးဢဝ်မေး တေလႆႈဢဝ်မိူၼ်ႁိုဝ် ဢဝ်ၽူဝ် တေလႆႈဢဝ်မိူၼ်ႁိုဝ်။ ႁဝ်းတေလႆႈသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်း။ မီးၵႃႇထႃႇပွတ်းၼိုင်ႈ ၵႆႉဝႃႈၼႄမႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ယူႇ မိူၼ်ၵေႃႉၵေႃႈၸမ်လႆႈ 28 တီႈၵႆႉလႆႈငိၼ်းၵိူတ်ႇ။ ၵႃႇထႃႇ ပေႃႈမႄႈသွၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး ပေႃႈမႄႈသွၼ်သၢဝ် သွၼ်လုၵ်ႈသၢဝ်ႁႂ်ႈဢဝ်ၽူဝ် ႁွင်ႉဝႃႈ ၵႃႇထႃႇလီ ၵႃႇထႃႇသၢဝ်ႁူမ် ၵႃႇထႃႇဝၢဝ်ႇႁူမ်။ ပေႃႈမႄႈၶဝ်ၸမ်ဝႆႉလီ ဝႃႈၸွမ်းၵေႃႈလႆႈၼႆႉ။ တီႈဝႃႈၼႆႉႁွင်ႉ ဢူမ် ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ တီႈၼႃးယႂ်ႇ ထႆႈငိုၼ်းယၢဝ်း သၢဝ်ႁူမ်တိတ်း ၶႂႃႉထိၵ်း။ တေႇၼႃးယႂ်ႇ တႆႇငိုၼ်းယၢဝ်း သၢဝ်ႁူမ်တိတ်း ၶႂႃႉထိၵ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဝၢႆးလႄႈၵေႃႈ ပႆပဝ်ႇသႂ်ႇသၢဝ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းတေလႆႈမႃးတူၺ်း ၵႂၢမ်းမၢႆမၼ်းဝႃႈ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈသင်။ တေႇၼႃးယႂ်ႇ ပွင်ႇဝႃႈ မီးမူးလၶၵုၼ်လၢႆ မီးသူမ်ပတ်းလၢႆ မီးႁေႃ မီးႁိူၼ်း မီးႁႆႈ မီးၼႃး မီးၼွင် မီးသူၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ တေႇၼႃးယႂ်ႇဝႃႈ။ တႆႇငိုၼ်းယၢဝ်း မီးငိုၼ်းလၢႆ။ ဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉ ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇၵၼ် ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ တေႇၼႃးယႂ်ႇ တႆႇငိုၼ်းယၢဝ်း။ ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ ဝႃႈၼၼ် ပွင်ႇဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်ႁူႉ ပၼ် 200။ ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ ပွင်ႇဝႃႈ ၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ်။ ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ ၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ်။ ၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး ယုပ်ႉၶေႃပၢႆး ယုပ်ႉမိတ်ႈ ၾၼ်းမႆႉ ၾၼ်းလိၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မိုဝ်းၼႆႉၶႅင် မိူၼ်မိုဝ်းတူႈပီႈၶဝ် ယွၼ်ႉ မိုဝ်းတူႈပီႈၶဝ်ၼႆႉ မိုဝ်းၵေႃႈလွတ်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ပေႃႈသၢဝ်မႃးၼုမ်ႇလႄႈ ယၢဝ်းၵႄႇဢမ်ႇလႆႈမေး။ ၽႃႇမိုဝ်းၸႃႇ ၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ်၊ တေႇၼႃးယႂ်ႇ မီးသူမ်ပတ်းလၢႆ၊ တႆႇငိုၼ်းယၢဝ်း မီးငိုၼ်းလၢႆ၊ သၢဝ်ႁူမ်တိတ်း မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ၸင်ႇတေႁူမ်။ ၽႂ်ၵေႃႈႁူမ်ဢႃႈ ၽႃႇမိုဝ်းၵေႃႈၸႃႇ ၵႆႉၵေႃႈၵႆႉႁဵတ်းၵၢၼ် လႄႈၵေႃႈ သူမ်ပတ်းၵေႃႈမီး ၶူဝ်းၶွင်ၵေႃႈမီး ငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈမီး ပႆဢူႈသၢဝ်လႂ်ၵေႃႈႁူမ်ဢႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းတေလႆႈသွၼ်ၶဝ် ပေႃးၶဝ်ပႆသွၼ်လုၵ်ႈသၢဝ်ဝႆႉၵေႃႈလႆႈ ပေႃးတေဢဝ်ၽူဝ်ၼႆႉ လုပ်ႈတူၺ်းမိုဝ်းမၼ်းၵွၼ်ႇ။ လုပ်ႈၵၢင်ဝၼ်းၼႃႇ ယႃႇပေလုပ်ႈၵၢင်ၶမ်ႈ။ ပေႃးပႆၺႃးသႂ်ႇမၢဝ်ႇၶီႈၶၢၼ်ႉ ၵိၼ်ၶဝ်ႈ မၼ်းသူၺ်ႇမိုဝ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၸႃႉလီၵွၼ်ႇ။ တေၸႂ်တေၶေႃးမီးတႄႉ။ သွၼ်တူၺ်းလီလီ။ ႁဝ်းတေလႆႈသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ထုၵ်ႇလီၵိၼ်ၶႅၵ်ႇတႅင်ႇငၢၼ်း၊ ထုၵ်ႇလီဢဝ်မေး၊ ထုၵ်ႇလီဢဝ်ၽူဝ် မၼ်းႁိုဝ် တေလႆႈသွၼ်လုၵ်ႈ ႁဝ်းႁႃပၼ်လႆႈ။ လႄႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈတေလႆႈႁဵတ်းပၼ်လုၵ်ႈတဝ်ႈ။ ၶေႃႈသုတ်းထၢႆႉ မွပ်ႈသမ်ႇပတ်ႉတိ ၶူဝ်းၶွင် ႁိုဝ်ဝႃႈ ဢၢပ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းႁိုဝ်။ ၵၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းထဝ်ႈႁဝ်းၵႄႇမႃး ၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဢၢပ်ႈပၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းၸတ်းၵၢၼ် ဢၢပ်ႈပၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းလူလႄး။ တႄႇ ႁဝ်းတေလႆႈတူၺ်းၼႃႇ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် ၵၢၼ်ဢၢပ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းပၼ်လုၵ်ႈပၼ်တဝ်ႈ ၵၢၼ်ပၼ်သူမ်ပတ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေပၼ်ႁိူၼ်းၵေႃႈလီ ပၼ်သႅင်ႇၶၢႆၶူဝ်းၵေႃႈလီ ပၼ်ၼႃးပၼ်ၼွင်ၵေႃႈလီ တေလႆႈတူၺ်း လုၵ်ႈႁဝ်းၸင်ႇပေႉတူဝ်တိူဝ်ႉ။ ပေႃးလုၵ်ႈႁဝ်းယင်းၵိၼ်လဝ်ႈမဝ်းယႃႈ ပႆႇႁူႉပၼ်ၾၢႆႇမၼ်း ဢမ်ႇမေႃၵႃႉ ဢမ်ႇမေႃၶၢႆ ဢဝ်ၼႃးပၼ်ၵေႃႈၼႃးသေ ဢဝ်ႁိူၼ်းပၼ်ၵေႃႈႁိူၼ်းလု ဢဝ်ၼွင်ပၼ်ၵေႃႈၼွင်ပင်း ႁဝ်းတေလႆႈတူၺ်း။ ၵၼ်းဝႃႈ ထိုင်ၵႃႇလၵိုင်ႇၵူၼ်းလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈထဝ်ႈၵေႃႈၵႄႇမႃး လုၵ်ႈႁဝ်းၵေႃႈပေႉတူဝ်မႃး ၶဝ်ၵေႃႈမေႃၸတ်းၵၢၼ်ၵေႃႉလဵဝ်ၶဝ်မႃး ႁဝ်းပႆဢၢပ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းပၼ်ၶဝ် ပၼ်ၶဝ်သိုပ်ႇၸိူဝ်ႉတႅၼ်းၶၵုၼ်ႇႁဝ်းပႆဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼႃႈတီႈပေႃႈမႄႈ။ သူၼ်ႇၼႃႈတီႈလုၵ်ႈ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈတေၵမ်ႉထႅမ်ပေႃႈမႄႈ မီးႁႃႈပၵၢၼ်မိူၼ်ၵၼ်။ ၼိုင်ႈ လဵင်ႉတွပ်ႇတႅၼ်း။ ၵၼ်းပေႃႈမႄႈထဝ်ႈၵႄႇမႃး ႁဝ်းတေလႆႈလဵင်ႉတွပ်ႇ ပိူၼ်ႈလဵင်ႉႁဝ်းမႃး တႄႇမိူဝ်ႈၼွႆႉ။ ပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးႁဝ်း ပႆႁၼ်ပိူၼ်ႈလဵင်ႉလုၵ်ႈၼႆႉ ဢူဝ်ႈ မၼ်းယႂ်ႇ ပွင်ယႂ်ႇ။ လဵင်ႉၵူၼ်းထဝ်ႈ တင်းလဵင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ဢၼ်လႂ်လဵင်ႉယၢၵ်ႈလိူဝ်ၵၼ် မႄႈဢွၵ်ႇ။ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇတွပ်ႇလႆႈၵေႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇဢၼ်ၼင်ႈဢိင်ၵဝ်ႈသဝ်ၼႆႉၼႄႇ။ လဵင်ႉၵူၼ်းထဝ်ႈ တင်းလဵင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ဢၼ်လႂ်ယၢၵ်ႈလိူဝ်ၵၼ်။ လဵင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယၢၵ်ႈလိူဝ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းတေလႆႈႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈလဵင်ႉႁဝ်းမႃး ပေႃးယၢၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းထဝ်ႈပႆလႄႈၼႆႉ ႁဝ်းတေလဵင်ႉၶိုၼ်းၵေႃႈ ယင်းလႆႈဢႃႈ ယင်းဢမ်ႇယၢၵ်ႈသင် ပဵၼ်ၶဝ်။ မိူၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ မိူၼ်ၵေႃႉလူင်လူင်လိုမ်းလိုမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ပွႆႇပႅတ်ႈလႄႈ ႁူၼႃတႃၾၢင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် လဵင်ႉငၢႆႈလိူဝ်ၵႂႃႇ။ ᨻᩕᩰᩬᩡᨧᩡᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᩁᩮᩢᩣᨾᩣ ᨯᩰ᩠ᨿᨲᩦ᩠ᨶ ᨯᩰ᩠ᨿᨾᩨ ᨯᩰ᩠ᨿᨤ᩠ᩅᩣ᩠ᨾᨴᩩᨠ᩠ᨡᩃᩴᩣᨷᩤ᩠ᨠ ᨸᩱᨠᩣ᩠ᨯᨸᩱᩃᩦᨣᩴ᩵ᨧᩪᨦ ᨴᩦᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨸ᩶ᩬᩁᨡᩮᩢ᩶ᩣᨸ᩶ᩬᩁᨶ᩶ᩴᩣ᪩ ᨣᩴᩤᨶᩦ᩶ ᩁᩮᩢᩣᩉ᩠ᨿᩱ᩵ᨾᩣᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᩉᩖ᩠ᩅᨦᩓ᩠᩶ᩅ ᨾᩦᨻᩳ᩵ᨾᩦᨾᩯ᩵ ᩀ᩵ᩣᨻᩮᩉᩨ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨯᩱ᩶ᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩼ ᩀ᩵ᩣᨻᩮᩉᩨ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨯᩱ᩶ᩉ᩠ᨦᩮᩢᩣ ᩀ᩵ᩣᨻᩮᩉᩨ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨯᩱ᩶ᨲᩫ᩠ᨠᨶ᩶ᩴᩣᨲᩣ᪩ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᩉᩨ᩶ᨲᩫ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨯᩦ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨲᩬᨷᨴᩯ᩠ᨶ᪩ ᨣᩕᩱ᩵ᨯᩱ᩶ᩈᩮᩬᩨ᩶ᩉ᩠ᨾᩱ᩵ ᨪᩨ᩶ᨸᩢ᩠ᨶ ᨣᩕᩱ᩵ᨯᩱ᩶ᩈᩥ᩠᩶ᨶᩉ᩠ᨾᩱ᩵ ᨪᩨ᩶ᨸᩢ᩠ᨶ ᨣᩕᩱ᩵ᨠᩥ᩠ᨶᨴᩤ᩠ᨦᨠᩥ᩠ᨶᩈᩢ᩠ᨦ ᨪᩨ᩶ᨸᩢ᩠ᨶ᪩ ᨤᩫ᩠ᨶᨳᩮᩢ᩶ᩣᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨠᩥ᩠ᨶᩈᩢ᩠ᨦᨣ᩵ᩤᩁᩨᨶᩧ᩠᩵ᨦ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨡᩮᩢᩣ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩢ᩠᩶ᨶᨣᩴ᩵ᨠᩮᩢᩣᨠᩥ᩠ᨶᨯᩱ᩶ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨣᩴ᩵ᨠᩮᩢᩣᨠᩥ᩠ᨶᨯᩱ᩶ ᩈᩩᨯᨴ᩶ᩤ᩠ᨿᨣᩴ᩵ᨷᩴ᩵ᨯᩱ᩶ᨠᩥ᩠ᨶᩈᩢ᩠ᨦ᪩ ᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨲᩬᨷᨴᩯ᩠ᨶᩅ᩵ᩤ᪩ ᨡᩳ᩶ᨴᩦ᩵ᩈᩬᨦ ᨩᩬ᩠᩵ᨿᨠᩣ᩠ᩁᨦᩣ᩠ᨶᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵᪩ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨾᩦᩅ᩠ᨿᨠᨾᩦᨠᩣ᩠ᩁ ᨷᩴ᩵ᩅ᩵ᩤᨴᩦᨸᩮ᩠ᨶᨠᩣ᩠ᩁᩉᩳᨠᩣ᩠ᩁᩁᩮᩨ᩠ᨶ ᨪᩢ᩠ᨠᩈᩮᩬᩨ᩶ᨪᩢ᩠ᨠᨹ᩶ᩣᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᨠᩣ᩠ᩁᩈᩯ᩠᩵ᨦᨡᩣ᩠ᨿᨣᩕ᩠ᩅᩫᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᨴᩩᨠᩈᩥ᩠᩵ᨦᨴᩩᨠᩀ᩵ᩣ᩠ᨦᨶᩣ ᨹᩪ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨴᩦᨯᩱ᩶ᨾᩣᨩᩬ᩠᩵ᨿᨻᩳ᩵ᨩᩬ᩠᩵ᨿᨾᩯ᩵᪩ ᩉᩖᩮᩬᩨᩈᩮᨩᩬ᩠᩵ᨿᨻᩳ᩵ᨩᩬ᩠᩵ᨿᨾᩯ᩵ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ ᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁ᩠ᨿᩁᩅ᩵ᩤ ᨻᩳ᩵ᩁᩮᩢᩣᨣ᩶ᩤᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨻᩳ᩵ᩁᩮᩢᩣᨡᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨣ᩶ᩤᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨡᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᩁᩮᩢᩣᨣᩴ᩵ᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁ᩠ᨿᩁᨧᩣ᩠ᨠᨻᩳ᩵ᨧᩣ᩠ᨠᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨳᩯ᩠᩶ᨦ᪩ ᩅᩥᨩᩣᨠᩣ᩠ᩁᨣ᩶ᩤᨠᩣ᩠ᩁᨡᩣ᩠ᨿ ᨴᩤ᩠ᨦᩁᩪ᩶ᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᩁ᩠ᨿᩁᨾᩣᨲᩯ᩵ᨶᩬ᩠᩶ᨿ᪩ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨾᩮᩨ᩠ᨦᨡᩯ᩵ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨸᩮᩢ᩵ᩣᨧᩣ᩠ᨠᨠᩣ᩠ᩁᩁ᩵ᩴᩣᨠᩣ᩠ᩁᩁ᩠ᨿᩁᨴᩦ᩵ᩁᩰ᩠ᨦᩁ᩠ᨿᩁᩓ᩠᩶ᩅ ᨣᩴ᩵ᨾᩣᨩᩬ᩠᩵ᨿᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨡᩣ᩠ᨿᨣᩕ᩠ᩅᩫ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨣᩴ᩵ᩈᩬᩁᨸᩢ᩠ᨶ ᨠᩣ᩠ᩁᨣ᩶ᩤᨠᩣ᩠ᩁᨡᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨠᩣ᩠ᩁᩁᩮᩢ᩠ᨯᩈᩮ᩠᩶ᨶᨧᩁᩣ᩠ᨦᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨶᩣᨶᩣᨲ᩵ᩣ᩠ᨦᪧ᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨾᩣᨩᩬ᩠᩵ᨿᨻᩳ᩵ᨩᩬ᩠᩵ᨿᨾᩯ᩵ ᨴᩴᩤᩅ᩠ᨿᨠᨴᩴᩤᨠᩣ᩠ᩁ ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨣᩴ᩵ᩉ᩠ᨾᩳᨠᩣ᩠ᩁᨾᩣᨣᩴ᩵ᨯ᩠ᨿᩅ ᩁᩪ᩶ᨠᩣ᩠ᩁᨾᩣᨣᩴ᩵ᨯ᩠ᨿᩅ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨡᩮᩢᩣᨶᩣ᪩ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᩁᩢᨠ᩠ᩈᩣᨾᩪᩃᨠᩕᨠᩪᩃ ᩁᩢᨠ᩠ᩈᩣᨾᩪᩃᨠᩕᨠᩪᩃᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨶᩢ᩠᩶ᨶᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁᩢᨠ᩠ᩈᩣᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨲᩣᨹᩪ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨻᩳ᩵ᨹᩪ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨾᩯ᩵ ᨴᩦᨯᩱ᩶ᨣᩧ᩠ᨯᨳᩮᩥ᩠ᨦ ᨣᩢ᩠ᨶᩁᩮᩢ᩠ᨯᩈᩢ᩠ᨦᨣᩴ᩵ ᩋᩰ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨯᩦ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨯᩦ ᩈᩢ᩠ᨦᨣᩴ᩵ᩓ᩠᩶ᩅᨲᩯ᩵ ᩁᩮᩢᩣᨴᩦᨯᩱ᩶ᨣᩧ᩠ᨯᨳᩮᩥ᩠ᨦᨻᩳ᩵ᨳᩮᩥ᩠ᨦᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣ᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᩁᩮᩢ᩠ᨯᨯᩦᨾᩣ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᨳᩣ᩠ᨾᩉ᩠ᨾᩮᩨ᩠ᨶᩁᩨ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨡᩮᩢᩣ ᩋᩰ ᩋᩦ᩵ᨶᩣ᩠ᨦᨣᩳ᩶ᨶᩦ᩶ ᩋ᩶ᩣ᩠ᨿᨩᩣ᩠ᨿᨣᩳ᩶ᨶᩦ᩶ ᨾᩢ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨹᩱ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᨳᩣ᩠ᨾᩉᩣᨻᩳ᩵ᩉᩣᨾᩯ᩵᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩁᩮᩢ᩠ᨯᩁ᩶ᩣ᩠ᨿᨣᩴ᩵ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᨳᩣ᩠ᨾᩉᩣᨻᩳ᩵ᩉᩣᨾᩯ᩵ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨯᩦᨣᩴ᩵ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᨳᩣ᩠ᨾᩉᩣᨻᩳ᩵ᩉᩣᨾᩯ᩵᪩ ᨻᩕᩰᩬᩡᨧᩡᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨹᩪ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨴᩦᩁᩮᩢ᩠ᨯᩈᩢ᩠ᨦᨣᩧ᩠ᨯᩈᩢ᩠ᨦ ᩋᩢ᩠ᨶᩁ᩶ᩣ᩠ᨿᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᩋᩢ᩠ᨶᨯᩦᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᨣᩧ᩠ᨯᨳᩮᩥ᩠ᨦᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨻᩳ᩵ᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨾᩯ᩵ ᨾᩪᩃᨠᩕᨠᩪᩃ ᨸᩪ᩵ᨿ᩵ᩣᨲᩣᨶᩣ᩠ᨿᨡᩬᨦᩁᩮᩢᩣ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨴᩦ᩵ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣ᪩ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨡᩳ᩶ᨴᩦ᩵ᩈᩦ᩵ ᨸᨭᩥᨷᩢ᩠ᨲᨲᩫ᩠ᨶ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲᩫ᩠ᨶᨲ᩠ᩅᩫᨡᩬᨦᩁᩮᩢᩣᩉᩨ᩶ᨯᩦ ᩅ᩵ᩤᩉᩨ᩶ᩈᩫ᩠ᨾᨣ᩠ᩅᩁᨠᩯ᩵ᨠᩣ᩠ᩁᨴᩦ᩵ᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁᩢ᩠ᨷᨶᩣᩁᩮᩨ᩠ᨶᨧᩣ᩠ᨠᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵᪩ ᩁᩮᩢᩣᩁᩪ᩶ᩀᩪ᩵ᨿᩮᩢ᩶ᩣ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩧ᩠᩵ᨦᩁᩮᩢᩣᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁᩢ᩠ᨷᩈᩫ᩠ᨾᨷᩢ᩠ᨲᨴᩯ᩠ᨶᨻᩳ᩵ᨴᩯ᩠ᨶᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣ᪩ ᩁᩮᩨ᩠ᨶᨣᩴ᩵ ᨲᩣ᩠ᨿᨾᩮᩬᩨᨣᩴ᩵ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᩐᩣᨾᩮᩬᩨᨸᩢ᩠ᨶᨹᩱ ᨸᩢ᩠ᨶᩁᩮᩢᩣ ᨶᩣ ᨲᩣ᩠ᨿᨾᩮᩬᩨᨣᩴ᩵ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᩐᩣᨾᩮᩬᩨᨸᩢ᩠ᨶᨹᩱ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᩅᩱ᩶ᨸᩢ᩠ᨶᩃᩪᨠᩁᩮᩢᩣ᪩ ᩁᩮᩢᩣᨶᩱᨮᩣᨶᩡᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᩁᩮᩢᩣᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲ᩠ᩅᩫᨯᩦᪧ ᩉᩨ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨯᩱ᩶ᩅᩤ᩠ᨦᨧᩱ᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᩋᩣ᩠ᨷᨾᩪᩃᨠᩕᨠᩪᩃᨸᩢ᩠ᨶᩓ᩠᩶ᩅ ᨲᩥ᩠ᨾᩉᩰ᩠ᨦᨲᩥ᩠ᨾᩉᩣ᩠ᨿᨸᩱ ᨶᩦ᩶ᨴᩦᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲ᩠ᩅᩫᩉᩨ᩶ᨯᩦᩅ᩵ᩤ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨴᩦ᩵ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣ᪩ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨡᩳ᩶ᨴᩦ᩵ᩉ᩶ᩣ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩉᩖᩢ᩠ᨷᨲᩣᨾᩁᨱᩣ ᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᩈᩩᨯᨷᩩᨬᨸᩱᩓ᩠᩶ᩅ ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨶᩢ᩠᩶ᨶᨴᩦᨯᩱ᩶ᨴᩤ᩠ᨶᨸᩱᩉᩣᩅ᩵ᩤ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨡᩮᩢᩣᨶᩣ᪩ ᩅᩤᩁᩡᩈᩩᨯᨴ᩶ᩤ᩠ᨿ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᩈᩩᨯᨷᩩᨬᨸᩱᩓ᩠᩶ᩅ ᨴᩤ᩠ᨶᨸᩱᩉᩣ ᨻᩯ᩶ᩉ᩠ᨿᩱ᩵ᨴᩤ᩠ᨶᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨻᩯ᩶ᨶᩬ᩠᩶ᨿᨴᩤ᩠ᨶᨶᩬ᩠᩶ᨿ᪩ ᩅᩢ᩠ᨶᨡᩮᩢ᩶ᩣᩅᩔᩣᩋᩬᨠᩅᩔᩣᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᩀᩣ᩠ᨯᨶ᩶ᩴᩣᨲᩴᩣᨲᩮᩢ᩶ᩣ ᩏᨴ᩠ᨴᩥᩔᨶᩣᨷᩩᨬᨸᩱᩉᩣᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣ ᩋᩢ᩠ᨶᨯᩱ᩶ᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᩈᩩᨯᨷᩩᨬᨸᩱ᪩ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨴᩦ᩵ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨴᩦ᩵ᨴᩦᨯᩱ᩶ᨸᨭᩥᨷᩢ᩠ᨲᨲᩳ᩵ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵᪩ ᨻᩕᩰᩬᩡᨧᩡᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨠᩣ᩠ᩁᨴᩦ᩵ᩁᩪ᩶ᨧᩢ᩠ᨠᨷᩩᨬᨣᩩᨱᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨸᩮ᩠ᨶᩈᩥ᩠᩵ᨦᨴᩦ᩵ᨯᩦᨦᩣ᩠ᨾ ᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨴᩦᨯᩱ᩶ᨣᩧ᩠ᨯᨳᩮᩥ᩠ᨦ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨸᨭᩥᨷᩢ᩠ᨲᨲᩣ᩠ᨾᩁᩦ᩠ᨲᨲᩣ᩠ᨾᨣᩬᨦ ᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨲᩬᨷᨴᩯ᩠ᨶ ᨩᩬ᩠᩵ᨿᨠᩣ᩠ᩁᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩁᩢᨠ᩠ᩈᩣᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨲᩣᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨲ᩠ᩅᩫᨲᩫ᩠ᨶᩉᩨ᩶ᨯᩦ ᩉᩨ᩶ᩈᩫ᩠ᨾᨣ᩠ᩅᩁᨠᩯ᩵ᨠᩣ᩠ᩁᩁᩢ᩠ᨷᩈᩫ᩠ᨾᨷᩢ᩠ᨲᨧᩣ᩠ᨠᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩓ᩠᩶ᩅᨣᩴ᩵ᨣᩢ᩠ᨶᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩁᩮᩢᩣᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᨠᨾ᩠ᨾ᩼ᩈᩩᨯᨷᩩᨬᨸᩱᩓ᩠᩶ᩅ ᨣᩴ᩵ᩏᨴ᩠ᨴᩥᩔᨶᩣᨷᩩᨬᨴᩤ᩠ᨶᨸᩱᩉᩣᩅ᩵ᩤ ᨶᩣᨷᩩᨬᨣᩴ᩵ᨾᩣᨣ᩶ᩴᩤᨩᩬ᩠᩵ᨿᨹᩪ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨲᩮᩢ᩶ᩣ᪩ ᩋᩢ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨶ᩶ᩴᩣᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨣᩴᩤᩈᩬᩁᨻᩕᨧᩮᩢ᩶ᩣᩈ᩠ᨿ᩶ᨦᪧ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩈᨴ᩠ᨵᩤᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨹᩱᨠᩴᩣᨯᩱ᩶ᩁᩮᩢ᩠ᨯᨯᩱ᩶ ᨧᩁᩮᩥᨬᨡᩧ᩠᩶ᨶᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᩋᩢ᩠ᨶᨴᩤ᩠ᨦᨧᩥ᩠ᨷᩉᩣ᩠ᨿᩅᩤ᩠ᨿᩅᩰ᩠ᨿᨲᩫ᩠ᨠᨲ᩵ᩴᩣᨶᩢ᩠᩶ᨶᨩ᩵ᩣ᩠ᨦᨾᩦᨯᩱ᩶ ᨴ᩠ᨿ᩵ᨦᨴᩦ᩵ᨴᩦᨡᩧ᩠᩶ᨶᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨧᩁᩮᩥᨬᩈᩨ᩠ᨷᨸᩱᨻᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨶ᩶ᩣ᪩ ᨾᩦᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨶᩧ᩠᩵ᨦ ᩅ᩵ᩤᨯ᩠᩶ᩅ᩠ᨿᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨡᩬᨦᨠᩣ᩠ᩁᨲᩬᨷᨴᩯ᩠ᨶ ᨶᩧ᩠ᨠᨳᩮᩥ᩠ᨦ ᨤᩩᨠᨧᩱᨯᩱ᩶ᨷᩩᨬᨣᩩᨱᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵᪩ ᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᩁᩮᩨ᩠᩵ᨦᨶᩦ᩶ ᨸᩮ᩠ᨶᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨷᩰᩁᩣ᩠ᨱᨸᩣ᩠ᨶᨠ᩵ᩬᩁᨡᩬᨦᩁᩮᩢᩣ ᨩᩨ᩵ᩅ᩵ᩤᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨾᩯ᩠ᨦᩈᩦ᩵ᩉᩪᩉ᩶ᩣᨲᩣ᪩ ᨾᩯ᩵ᩋᩬᨠᨡᩮᩢᩣᨧᩮᩢ᩶ᩣᨣᩮᩥ᩠ᨿᨯᩱ᩶ᨿᩥ᩠ᨶ ᨣᩮᩥ᩠ᨿᨯᩱ᩶ᨿᩥ᩠ᨶᨩᩨ᩵᪩ ᨻᩳᨾᩣᨼᩢ᩠ᨦᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨴᩦ᩵ᩅᩢ᩠ᨯ ᨻᩮᩥ᩠᩵ᨶᨴᩮ᩠ᩈᨣᩴ᩵ᩁᩪ᩶ᨻᩕ᩵ᩬᨦᩁᩪ᩶ᨻᩕ᩵ᩬᨦᨶᩰᩬᩡ ᨻᩳᨲᩫ᩠ᨶᩈ᩠ᨿᨦᨯᩦᨾᩣᨴᩮ᩠ᩈᨣᩴ᩵ᨼᩢ᩠ᨦᩑ ᨻᩳᩈ᩠ᨿᨦᨯᩦᨾᩣᨴᩮ᩠ᩈᨣᩴ᩵ᨶᩬᩁᩑ ᨷᩴ᩵ᩁᩪ᩶ᨧᩯ᩠᩶ᨦ᪩ ᨶᩱᨵᨾ᩠ᨾ᩼ᨾᩯ᩠ᨦᩈᩦ᩵ᩉᩪᩉ᩶ᩣᨲᩣ ᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨳᩮᩥ᩠ᨦᩈᩣ᩠ᨾᨣᩳ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩃᩪᨠ ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩈᨴ᩠ᨵᩤ᪩ ᩈᩣ᩠ᨾᨣᩳ᩶ᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᩃᩪᨠᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩼ᨤᩫ᩠ᨶᨹᩣ᩠ᨶ ᩋᩯ᩠᩵ᩅᨸᩱᩉᩣᨲᩯ᩠ᨷᩉᩣᨲᩬᨦᨾᩣᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨩᩦᩅᩥ᩠ᨲᨧᩥ᩠ᨲᨧᩱ ᩈᩨ᩠ᨷᨾᩨ᩶ᩈᩨ᩠ᨷᩅᩢ᩠ᨶᨸᩱ᪩ ᩃᩪᨠᨩᩣ᩠ᨿᨶᩬ᩠᩶ᨿᩋᩣᨿᩩᨯᩱ᩶ 7 ᨸᩦ ᨾᩯ᩵ᨪ᩶ᩴᩣᨾᩣᨧᩢ᩠ᨷᨻ᩠ᨿᩣᨵᩥᩁᩰᨣᩤᩓᩢ ᨲᩣ᩠ᨿᨻᩕᩣ᩠ᨠᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨸᩱ᪩ ᨳᩮᩥ᩠ᨦᨾᩣᩋᩣᨿᩩ 10 ᨸᩦ ᨻᩳ᩵ᨣᩴ᩵ᨲᩣ᩠ᨿᨻᩕᩣ᩠ᨠᨸᩱᨳᩯ᩠᩶ᨦ ᨸᩮ᩠ᨶᨠᩴᩣᨻᩕ᩶ᩣ ᩋᩣᨿᩩᨯᩱ᩶ 10 ᨸᩦ᪩ ᨾᩮᩬᩨ᩵ᨻᩳ᩵ᨴᩦᨲᩣ᩠ᨿᨶᩢ᩠᩶ᨶᩅ᩵ᩤ ᨯᩱ᩶ᩈᩢ᩠᩵ᨦᨣᩴᩤᩅᩱ᩶ ᩃᩪᨠᩋᩮᩥ᩠ᨿ ᩅ᩵ᩤ ᩁᩮᩢᩣᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩼ᨤᩫ᩠ᨶᨹᩣ᩠ᨶᩈᩮᨴ᩶ᩤᨣᩴ᩵ ᩉᩨ᩶ᨯᩱ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨯᩦ ᩅ᩵ᩤ ᨶᩢ᩠ᨷᨳᩨᨣᩩᨱᨠᩯ᩠᩶ᩅᨧᩮᩢ᩶ᩣᩈᩣ᩠ᨾᨷᩕᨠᩣ᩠ᩁ ᩀᩩᨾᩀᩴᩣᨶᩢ᩠ᨷᨳᩨᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᩈᩣᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ ᩐᩣᨻᩳ᩵ᨾᩯ᩵ᨸᩮ᩠ᨶᨴᩦ᩵ᨧᩢ᩠᩶ᨦᨴᩦ᩵ᨻᩧ᩠᩵ᨦᩅ᩵ᩤ᪩ ᨣᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨻᩳ᩵ᨲᩣ᩠ᨿᨸᩱᩓ᩠᩶ᩅᨶᩦ᩶ ᩉᩨ᩶ᩐᩣᨲ᩠ᩅᩫᨻᩳ᩵ᨸᩱᨺᩢ᩠ᨦᩉᩱ᩶ᩓ᩠᩶ᩅᩓᩢ ᨸᩱᨲᩢ᩠ᨯᩐᩣᩉ᩠ᩅᩫᨻᩳ᩵ᨶᩦ᩶ ᨾᩣᨺᩢ᩠ᨦᩅᩱ᩶ᨴᩦ᩵ᨧᩴᩣᨲᩪᨷᩓᩢ ᩉᩨ᩶ᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᨣᩪ᩵ᩅᩢ᩠ᨶᨣᩪ᩵ᩅᩢ᩠ᨶ ᩉᩨ᩶ᨻᩳᨳᩮᩥ᩠ᨦᩋᩣᨿᩩ 16 ᨸᩦ จึงก่อยลากไปฝังไว้ตี้ผายใต้เวง ป้อมันสั่งไว้ อายุ 10 ปี๋ก็ต๋ายไปอะ มันก็เอาป้อมันไปฝัง แล้วก็ตัดเอาหัวป้อมันมาฝังไว้ตี้จ๋ำซุ้มจ๋ำตูบมันนั้น ไหว้นอบคอบยำแยงแก้วสามประก๋าน นึกเถิงคุณป้อคุณแม่ตุ๊กวันตุ๊กวัน ใหญ่มา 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 ไปหาแต๊บหาตอง ไปขาย ไปเลี้ยงจีวิตพ่อง ไปกิ๋นจ้างเลี้ยงวัวเปิ้นพ่อง เถิงอายุ 16 ปี๋ ก็คุกใจ๋ได้กำป้อ หื้อเอาหัวนั้นไปฝังไว้ตี้ผายใต้เวง มันก็เอาเจิกมามัดไว้ลากเมือ ลากเมือผายใต้เวง ปอไปกึ๊ดไปขำตี้ไหนก็หื้อไปฝังตี้หั้นนะ กำนี้ปอไปเถิงผายใต้เวงแล้ว โหป้อมันนั่นไปขำใส่ตี้หง่ามหมากหินตี้หนึ่งไอ้แหละ มันก็เอาโหป้อมันฝังตี้หั้น แล้วก็มาเฮ็ดเหี้ยวไว้อันหนึ่ง เนี่ยเขานะ มาเฮ็ดเหี้ยวไว้อันหนึ่งยาว กำนี้มันก็ปอกไปอะ ได้ 2-3 วันมาใจ 4-5 วันมาใจ โตยเหี้ยว โตยตี้โหป้อตี้มันฝังไว้นั่น กำนี้ มื้อหนึ่งวันหนึ่ง มันมาใจมาหันใส่ มีแมงโตหนึ่งอะ แมวเขา มาขำเหี้ยวมันไว้ เป๋นแมงสัง ก็บ่เกยหันนี่ ก็ปอติเข้าเมือจ๋ำ ก็โกมันขบอะ หลอมโตซ้ำมีสี่หูห้าต๋า แมวเขานะ แมงนี่มีสี่หูห้าต๋า มันก็โก ก็บ่ฮัดเมือจ๋ำ ก็จึงมาเติ่งปางอภิบาลหาผีป่าเตวดา ว่าถ้ากันว่าเป๋นบุญสมภารของป้อมาก้ำนั้น ขอหื้อแมงสี่หูห้าต๋าเนี่ย อย่าปี้ขบ อย่าปี้กั้น อย่าปี้กาดเสียกำ มันก็มาเติ่งปางไหว้สาเตวบุตรเตวดา แล้วก็เอาเจิกเข้าไปมัดแมงสี่หูห้าต๋านั้น ก็บ่โต้งหนึ่งว่า แมวเขานะ หลับต๋าจุกจุกอะ มัดแอะจูงมาอยู่ตี้ตูบน้อยมันนะ กำนี้ลึกก็ลึกมา กัดก็กัดมา เอาแมงก็มามัดไว้ อยู่กั๋นมันก้อหนึ่งกับแมงนั่นโตหนึ่ง มาหิงไฟจ๋อมกั๋นอะ เอาเข้าวืดปันกิ๋นก็บ่กิ๋น เอาเผิงวืดปันกิ๋นก็บ่กิ๋น เอาหญ้าวืดปันกิ๋นก็บ่กิ๋น อารักอาเหล่ซ้ำไปเขถ่านไฟว่า แมวเขานะ ถ่านไฟซ้ำก็ลอกเอาแหละหลันไปหาแมงโตนั้นน่ะ แมงซ้ำกิ๋นถ่านไฟแบบนี้ แมงสี่หูห้าต๋านั่นกิ๋นถ่านไฟ มันจั่งหันซ้ำก็เขถ่านไฟปันมันกิ๋นตี้ปอสุดคืนน่ะ กำนั้นมันก็หง่อยโอนหลับไป ลุกเจ้ามา แมวเขา แมงสี่หูห้าต๋านั้นขี้ออกมาเป๋นคำสูงปอเปียงหูเขา ในธรรมเปิ้นว่าแมง บุญสมภารป้อมาจ้อย ย้อนเปื้อว่าได้หยุมยำนับถือแก้วเจ้าสามประก๋าน แล้วก็ได้หยุมยำนับถือบุญคุณป้อแม่ กำนี้มันก็เอาฝังไว้ เอาฝังไว้ ออกมาเมื่อไหนก็ฝังไว้ ไปซื้อโหลมาพ่อง ไปหาโหลมาพ่อง ลามาสุม เอาถ่านไฟปันมันกิ๋น พวกเจ้ามาไปขุดดินฝังคำ เฮ็ดอี้สืบมื้อสืบวันมา ในเมืองนั้นซ้ำมีพญาต๋นหนึ่งอะ มีลูกสาวก้อหนึ่งงามนะว่า แมวเขานะ ฮ่างแข้วแอวขอม 101 เมืองนี่ใผหันก็ใค่ได้อะ ต่างก็ส่งปัณณาก๋านของฝาก ส่งลีกเขนลายมา มาขอเอานางลูกสาวพญาเจ้าเมืองนี่ไปเป๋นเมีย 101 เมืองต่างก้อก็ต่างมา พญาเจ้าเมืองก็บ่ฮู้ติปันก้อไหน มาตึง 101 เมืองโลด พอติปันก้อนี้ เมืองนี้ซ้ำปอใจ๋ ติผิดกั๋นกับติรบติตึกกั๋นน่ะ พญาเจ้าเมืองก็จึงว่า ไอ้ปออันก็ปอใผมีคำไหนเส่อมาเถิงหอนี่ก็เอาเมือเลาะ ตี๋เป๋นแผ่น เฮ็ดเป๋นเกินเงินเกินคำ เส่อมาเถิงหอนี่ มาเอานางนี่เมือเลาะ พญา 101 เมืองใผติมีคำ แมวเขา อันนี้วาจ๋าติเติกมัน พญา 101 เมืองก็บ่จั่งว่าหือ เลยปอกไปอะ กำนี้ข่าวมันไปเถิงไอ้ตุ๊กกะตาน้อย อยู่เมือเส่อ เมือเส่อไป คำมีหลายโด อ้อ เปิ้นว่าอันเตีย มีเป๋นอันเตีย มันก็ไปสืบมาฮู้แต๊ ฮู้แต๊ยาวอะ มันก็เอาคำมันนั่นไปจ้างเปิ้นตี๋ เฮ็ดเป๋นแผ่นเป๋นแผ่น เป๋นป๊อดเป๋นป๊อด เส่อตั้งแต่ตูบน้อยมันนอกเวงปุ้นนี่ เข้ามาเถิงหอคำพญาเจ้าเมืองคนเดียว พญาเจ้าเมืองลุกเจ้ามาหันใส่ อาลู เป๋นใผเลยมามีคำหลายแต๊นี้อะ เลยเส่อมาเถิงตี้ปื้นหอคำนี้ได้อะ ใจ๊อามาตย์ไปถามตวย เป๋นตุ๊กกะตานอกเวง กำนี้ก็บ่จั่งว่าหือ จ๋ำเป๋นได้ยกลูกสาวปันนะ แมวเขา เพราะว่าราชามหากษัตริย์ว่าไปแล้ว ติคืนกำคืนกำนั้นจั่งเฮ็ดได้ว่า ได้ประกาศออกไปแล้วโลด ใผมีคำเส่อมาเถิงหอก่อน ติยกเป๋นเขยเมืองนั่นน่ะ กำนี้มันเส่อมาเถิงหอ ยกเป๋นเขยเมือง ยกเป๋นเขยเมืองยาว กำนี้เสนาอามาตย์ใค่ฮู้เรื่องความเป๋นไปเป๋นมา มันก็ใค่เหน กำนี้พญาเจ้าเมืองซ้ำใค่หันแมงสี่หูห้าต๋าแล้ว ไปเอามาตวยลู มันก็ไปเอามาเหน เอามาเหนแมงสี่หูห้าต๋านั้น เสนาอามาตย์จ๋นกั๋นมาปุ้มตวย อายซ้ำแล่น แล่นป่ายไป ปอกไปเข้าในถ้ำ ตุ๊กกะตาไปมัดมา เอามาได้เหมือนเก่า ปอกถ้วนสอง เสนาอามาตย์มาตวยก็ซ้ำแล่นปอกเข้าถ้ำคืนว่า กำนี้พญาเจ้าเมืองแล่นจ๋อม ติไปยากเอาแมงสี่หูห้าต๋านั้น ตึงเสนาอามาตย์เป๋นหมู่โหลงไว้แล่นจ๋อม กำนี้แมงสี่หูห้าต๋าเข้าถ้ำไป พญาเจ้าเมืองต๋นเดียวอ่อนตางเปิ้นก่อน จะลอดเข้าถ้ำไปตางเปิ้นนะ กำนั้นหมากหินนี้หลั่นลงมาว่า แมวเขานะ หมากหินหลั่นลงมา เสนาอามาตย์เอาจ๊างเอาม้าสังมากุดก็บ่ออก หมากหินนั้นหลั่นปิดปากถ้ำนั้น พญาเจ้าเมืองก็ขังอยู่ตางใน มีหมอกหูหมอกต๋าออกมาได้แก ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ဢဝ်ၸၢင်ႉမႃးၵုတ်ႉ ဢဝ်မႃႉမႃးလၢၵ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းၵေႃႈ မႃးၶႆႈၸႂ်ဝႃႈ ဢူဝ်း ႁဝ်းၼႆႉ တေတၢႆတႄႉယဝ်ႉ ဝႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းသမ်ႉ မီးၸဵတ်းမေး ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၽြႃးပိူၼ်ႈတိုၼ်းမီးမေးလၢႆၼေႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇၶဝ်ယႃႇပေၶွႆ မီးၸဵတ်းမေး ဝႃႈၵၼ်ၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ တၢမ်းၼႂ်းထမ်းၼႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼပ်ႉတူဝ်ဝႃႈၼႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇၼႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းသမ်ႉ မီးၸဵတ်းမေး တေတၢႆတႄႉၵႃႈ ဢွၵ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တၢမ်းၼႂ်းထမ်းဝႃႈဝႆႉ။ ၼႆၼႆၵေႃႈတေတၢႆဢႃႈ ဝႃႈ။ ၵဝ်ႁွင်ႉမေးတင်းၸဵတ်းမႃးလူး ဝႃႈ။ ၵဝ်ႁွင်ႉမေးတင်းၸဵတ်းမႃး ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁွင်ႉမေးတင်းၸဵတ်းမႃးယဝ်ႉ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်း တေတၢႆလႄႈ ဢီႈသင် ပႆၶဝ်ႈဢူၵ်းၶဝ်ႈၸႂ်မၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ မႄႈဢွၵ်ႇၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းထမ်းဝႃႈၼႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈႁၼ်ၶွင်မေးမၼ်းဝႃႈၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းထမ်းဝႃႈဝႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼပ်ႉတူဝ်ဝႃႈဢဝ်ၼႃႈ။ ၼႆၼႆၵေႃႈတေတၢႆဢႃႈ ဝႃႈ ၶေႃႁၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၼွႆႉ ဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မေးတင်းၸဵတ်းၵေႃႉ ၵေႃႉၼႆၵေႃႈဢၢႆ ၵေႃႉၼႆၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်း ၵေႃႉၼႆၵေႃႈဢၢႆ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၽူႈပဵၼ်မေးၼွႆႉၵေႃႈၼႃႈ မေးထူၼ်ႈၸဵတ်းၼၼ်ႉ ၼႆၼႆၵေႃႈ ၽူဝ်ႁဝ်းတေတၢႆ ၵွႆမၼ်းၼႄႇ ပဵၼ်သင်ဢၢႆၵမ်။ မၼ်းၵေႃႈ ပႆၸုၵ်း တၢတ်ႈႁူးထမ်ႈ မွၵ်ႇတႃ ဢဝ်မႃးလွတ်ႈဢၼ်လႂ်ၼၼ်ႉၼႃႈ ႁိုဝ်ႉသိၼ်ႈၶိုၼ်ႈၼႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းႁၼ်သႂ်ႇ ၽီပႃႇၽီထမ်ႈ ႁၼ်သႂ်ႇၵေႃႈ ၶုၵ်းသူႈဢႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇ ၶုၵ်းသူႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႅၵ်ႇဢႃႈဢွၵ်ႇၵမ်းလဵဝ်ဢႃႈ။ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးလႆႈ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းဢွၵ်ႇမႃးလႆႈ လွတ်ႈတၢႆၽေႃႉမေးၼွႆႉၼႃႈၶႃႈ။ ယူႇလၢႆးလႄႈ ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈထိုင်ဝႃႈ ပေႃႈၸၢႆးၼႆႉ ႁၵ်ႉမေးၼွႆႉ လိူဝ်မေးလူင်ဝႃႈ။ တဵမ်တႄႉ ပေႃႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ မေးၼွႆႉၼႆႉ ၸွႆႈၸီးဝိတ်ႉ ႁႂ်ႈလွတ်ႈပူၼ်ႉၸၢၵ်ႇပၢၵ်ႇထမ်ႈၼၼ်ႉမႃးလႆႈလႄႈ ပဵၼ်ၼိယၢႆးထမ်း မႃးထိုင်ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉဝႃႈ ပေႃႈၸၢႆးၼႆႉ ႁၵ်ႉမေးၼွႆႉ လိူဝ်မေးလူင်ဝႃႈ။ တဵမ်တႄႉ ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ၸိုင် ၵေႃႈဢမ်ႇယၢမ်ႈမီးမေး ဢမ်ႇႁူႉ ၼႂ်းထမ်းဝႃႈဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းၵေႃႈ လွတ်ႈပူၼ်ႉမႃးလႆႈလႄႈ မႃးၵိၼ်မႃးတၢၼ်း ဢၢပ်ႈရႃႇၸသမ်ႇပတ်ႉတိ ၶူဝ်းၶွင် ႁႂ်ႈၸၢႆးတုၵ်ႉၵတႃးလႄႈ တင်းလုၵ်ႈသၢဝ် လႆႈပဵၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်း သိုပ်ႇတႅၼ်းမႃး။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၼိယၢႆးထမ်း ပွတ်းၼွႆႉၼိုင်ႈ မႃးပွၵ်ႇၵၢဝ်ႇပၼ် ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး။ ၵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းမီးၸႂ် ၼပ်ႉထိုဝ် ၵုၼ်းၵႅဝ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ၽၵၢၼ် ယုမ်ႇယမ်ပုၼ်ၵုၼ်းပေႃႈမႄႈ ၼွပ်ႈဝႆႈ ၶွပ်ႈယမ်ယႅင်း တုၵ်ႉၶမ်ႈၸဝ်ႉၼၼ်ႉ ၽီၵေႃႈၸွမ်း ၶွၼ်ၵေႃႈၸွႆႈ ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး ၸၢင်ႈလႆႈပဵၼ်လီ ပႆတၢင်းၼႃႈ။ တႄႇထႃႈၵၼ်ဝႃႈ ႁဵတ်းပိၼ်ႈၽူၼ် ပႆႁဵတ်းတၢင်းႁၢႆႉ ပႆႁဵတ်းတၢင်းမိူၵ်ႈ ပႆႁဵတ်းတၢင်းလိူင်ႇ ပုၵ်ႉပေႃႈတီမႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈ လႆႈတုၵ်ႉဢူၵ်းတုၵ်ႉၸႂ် မီးၼမ်ႉတႃၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸီးဝိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵၢၼ်ႈၵုင်ႇရုင်ႈရိူင်း ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ထမ်းၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈလူၺ်ႈသွင်ႁူဝ်ၶေႃႈ ၵေႃႈၸပ်းဝေးလႃး ပေႃးလီၼေႃႈ။ ဢဝ်မႃးဢွၼ်တၢင်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႈၼႆႉ ၵူဝ်မၼ်းသုတ်း။ ၶေႃႈတီႈၼိုင်ႈ ၵေႃႈၶိုဝ်း ၵၢၼ်ၼပ်ႉထိုဝ် သိုင်ႈၵၼ်လႄႈၵၼ် ၽူႈပဵၼ်ၽူဝ်ပဵၼ်မေး။ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်လႆႈၾင်းပႆလႄႈ ၽႂ်ပဵၼ်ဢၼ် မေးၸူၼ်ၽူဝ်ၸူၼ် ၽႂ်ပဵၼ်မေးၸဝ်ႈၼၢႆး ၽႂ်ပဵၼ်မေးၸၢင်ႈၶႃႈ ၽူဝ်ၸၢင်ႈၶႃႈ ပွႆႇၽူဝ်လႃႇၽူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယင်းႁႄႉ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်ၼေႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် ယႃႇပေပွႆႇၵၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် ၵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၸွမ်း ၸီးဝိတ်ႉႁဝ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈၵၢၼ်ႈၵုင်ႇရုင်ႈရိူင်း ၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးႁဝ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ၽူႈပဵၼ်ပေႃႈပဵၼ်မႄႈ တီႈလႆႈလဵင်ႉလူလုၵ်ႈတဝ်ႈမိူၼ်ႁိုဝ် လုၵ်ႈတဝ်ႈ တီႈလႆႈပတိပတ်ႉတႅၼ်းၵုၼ်းပေႃႈမႄႈမိူၼ်ႁိုဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢမ်းၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် လႆႈဢဝ်မႃးပွၵ်ႇ လႆႈဢဝ်မႃးၵၢဝ်ႇ ပၼ်ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး လႆႈယိၼ်းလႆႈၾင်း ၼႂ်းပၢင်ၶဝ်ႈၵမ်လူင် ပွၵ်ႈထူၼ်ႈတီႈၼိုင်ႈ တီႈဝတ်ႉၸိင်ႇဝႄႇ 28 တီႈၼႆႈၵေႃႈ သုတ်းလွင်ႈပႆ။ ၵေႃႈ ၼႂ်းတီႈသုတ်း ႁႅင်ႇထမ်ႇမတေႇသၼႃႇၼႆႉ တေႇသၼႃႇဝသႃႇၼီႇ ၵေႃႈၶေႃႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ၸိုဝ်ႇၸမ်ဢဝ်ၼမ်ႉထမ်းၵႂၢမ်းသွၼ် ၶွင်ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ သႂ်ႇၸိတ်းသႂ်ႇၸႂ် ပတိပတ်ႉၵမ်ၸဵင်းၸွမ်း ပိူဝ်ႈတီႈႁႂ်ႈၸီးဝိတ်ႉၸိတ်းၸႂ် တူၼ်တူဝ်ႁူဝ်ႁိူၼ်းၶွင်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ႈၵုင်ႇရုင်ႈရိူင်း သိုပ်ႇပႆပၢႆးၼႃႈ မိူၼ်ၵၼ် တုၵ်ႉၽူႈတုၵ်ႉၵူၼ်း။ ၵိရိယႃႇတေႇသၼႃႇ ၵၢဝ်ႇၵႄႈၶႆယင်း ထမ်းဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်ၼပ်ႉထိုဝ် ၵူႈၽူဝ်ၵူႈမေး ၵၢၼ်လဵင်ႉလူဢုပထၢၵ်ႇ ၽူႈပဵၼ်ပေႃႈပဵၼ်မႄႈ ၵေႃႈသႃရၸႃပူဝ်ရမူၼ်း ၵႃလၵူၼ်း တဝ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇလႄး။